ତ କେତେ ଦିନ ଲାଗି ଦିଆ ହେଇଛେ? କେତେ ଦିନ ଲାଗି ବି ସ୍ପେସିଫିକ ନାଇଁ, କେନ୍ ଦିନ ଲାଗି 4 ଦିନ ଲାଗି ଅଛେ, କେନ୍ ଦିନ ଲାଗି 4 ମାସ ଲାଗି ଅଛେ, କେନ୍ ଦିନ ଲାଗି 6 ମାସ ଲାଗି ଅଛେ। ଜୁହାର, ମୁଇଁ ନିତିନ ପଟ୍ଟନାୟକ ଆଉ ମୋର ପାର୍ଟନର ରାଜ ଶର୍ମା। ଆମେ 1 ଅଗଷ୍ଟ 2023 ମଙ୍ଗଳବାର ଦିନ ବରଗଡ଼ର ବହୁ ଚର୍ଚ୍ଚିତ ଜବରଦଖଲ ମାମଲା, ସଡ଼କ ପ୍ରଶସ୍ତିକରଣ ମାମଲା ୟା ବରଗଡ଼ର ଯେନ୍ ସୌନ୍ଦର୍ଯ୍ୟକରଣର ମାମଲା ଯଦି କହମା ବେଲେ ବି ଉଚିତ ହେବା, ହେଥିର୍ ଆଜି 2 ନମ୍ବର ଦିନର ଲାଇଭ୍ ଦେଖଉଛୁଁ। ଆମେ ଇହାଦେ ବରଗଡ଼ର ଯେନ୍ ନୂଆ ଜିରା ବ୍ରିଜ ବନିଛେ, ସେ ପାଖୁ ଠିଆ ହେଇଛୁଁ। ଆଉ ଏଇଟା ସେ ଲାଷ୍ଟ ପଏଣ୍ଟ ଆଏ, ଯେନ୍ ଜାଗାରେ ଯେନ୍ ଜମି ଯେନ୍ ଜବରଦଖଲ ହେଇଛେ, ସେଟାକେ ହଟାବାର କାମ ଯେନ୍ ପ୍ରଶାସନ ଦ୍ୱାରା ହଉଛେ, ସେ ଜିନିଷର ଏଟା ଲାଷ୍ଟ ଜାଗା ଆଏ, ଯାହା ଆମକୁ ଶୁନବାକେ ମିଲିଛେ, ଯାହା ଆମେ ଇହାଦେ ଆମର କଥାବାର୍ତ୍ତାରୁ ଚର୍ଚ୍ଚା ଜଣା ପଡ଼ିଛେ। ମୋର ରାଇଟ୍ ସାଇଡ୍ରେ, ୟାନି ଆପଣଙ୍କର ଲେଫ୍ଟ ସାଇଡ୍ରେ ଯେନ୍ ବିଲ୍ଡିଂଟା ଦିଶୁଛେ, ବୋଧେ ଇ ବିଲ୍ଡିଂଟା ବି ଲାଷ୍ଟ ବିଲ୍ଡିଂ ଆଏ, ଆର୍ ଇତାର ପରେ ଯେନ୍ ଜବରଦଖଲ ଉଚ୍ଛେଦ କରା ହଉଛେ, ଇ ଉଚ୍ଛେଦଟା କାମ ଆଜି ଦିନଟା ବୋଧେ ସରିପାରେ। ତାପରେ ପ୍ରଶାସନର କାଣା ଆକ୍ସନ ପ୍ଲାନ୍ ଅଛେ, ୟାନି ଯଦି କହମା କି ପହଲା ଆକ୍ସନ ପ୍ଲାନ୍ ଥିଲା କି ଯେନ୍ ସରକାରୀ ଜମିକେ ଯେନ୍ କ୍ୟାପଚର କରିକି ରଖିଛନ୍, ସେ ଜିନିଷଟାକେ ଅଲଗେଇ କରି, ୟାନି ଯେନ୍ ଜବରଦଖଲକାରୀ ଯେନ୍ ଅଛନ୍, ସେମାନଙ୍କୁ ଅଲଗେଇ କରି, ସେ ଘରମାନଙ୍କୁ ଧସକେଇ କରି, ତାପରେ ନେକ୍ସଟ ଆକ୍ସନ ପ୍ଲାନ୍ ଯେନ୍ଟା ଅଛେ, ଆଜି ସେକେଣ୍ଡ ଡେରେ ସେମାନେ ଯେନ୍ ଚିହ୍ନା କରିଥିଲେ, ଯେନ୍ଟା କାଲି ଛାଡ଼ିଥିଲେ, ସେଟା ଆଜଠାନୁ ଫେର୍ ଭାଙ୍ଗବା ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିଛନ୍। ସକାଲୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କଲେନ ପାଖାପାଖି 9 ବଜେନୁ। ସବୁଥିରୁ ପହଲା କ୍ଷମା ଚାହେମି କି ଆମେ ଟିକେ ଲେଟ୍ ହେଇଗଲୁ ଆଜି ଆପଣଙ୍କୁ ଲାଇଭ୍ ଦେଖାବାର୍ ଲାଗି। ଆଜି ବରଗଡ଼ର ପାଗ ବି ଟିକେ ଏତ୍କି ଖାସ୍ ନାନ, ବର୍ଷା ବି ବହୁତ ରୋଜ ରୋଜ ହଉଥିଲା। ତ ଆପଣମାନେ ଫେର୍ ଥରେ ମୂଲ କଲେନ ବରଗଡ଼ରୁ ଓଡ଼ିଶା ନ୍ୟୁଜ୍ ଏକ୍ସପ୍ରେସର ଲାଇଭ୍ ଟେଲିକାଷ୍ଟ ଆପଣ ଦେଖୁଛନ୍। ଫେର୍ ଥରେ ଗ୍ରାଉଣ୍ଡ ଜିରୋ ରିପୋର୍ଟ କି କେନ୍ତା ହିସାବରେ ଲାଷ୍ଟରେ ବିଲ୍ଡିଂ ମାନଙ୍କୁ ପୁରା ଭଙ୍ଗା ହଉଛେ। ଆର୍ ଇହାଦେ ଆମେ ଦେଖି ପାରୁଥିବା କି ଇନ ଡିପାର୍ଟମେଣ୍ଟାଲ ପ୍ରଶାସନିକ ଅଧିକାରୀ ମାନେ ବି ଅଛନ୍। ଆମେ ତାଙ୍କନେ ବୋଲି କିଛି ଜାନବାର୍ ଲାଗି ଚେଷ୍ଟା କର୍ମା, କେନ୍ଥିଲାଗି ଆମକୁ ବି ଆମର ବିଶ୍ୱସ୍ତ ସୂତ୍ରନୁ ଯାହା ଖବର ମିଲିଛେ କି ଯେନ୍ ମାନଙ୍କର ଘର ଭାଙ୍ଗୁଛେ ୟା ଯେନ୍ ମାନଙ୍କର ଉପରେ ଅଭିଯୋଗ ଅଛେ କି ଏନକ୍ରୋଚ କରିକି ରଖିଛନ୍, ତାପରେ ଯଦି କହମା ବେଲେ ଯେନ୍ ମାନେ ଇହାଦେ ପ୍ରଦର୍ଶନକାରୀ ଥିଲେ, ସେମାନେ କିଛି ବ୍ୟକ୍ତିଗତ ମାନେ ଯାହାର ମାନଙ୍କର ଘର ଭାଙ୍ଗୁଥିଲେ, ସେମାନେ ହାଇକୋର୍ଟନୁ କିଛି ଷ୍ଟେ ଅର୍ଡର ଆନିଛନ୍ ବୋଲିକିରି ଇ ଖବର ବି ଆମକୁ ମିଲିଛେ। ତ ସେ ଖବରଟା ଆକ୍ଚୁଆଲି କେତେ ସତ୍ ଆଏ, କାଣା ଆଏ, ସେ ଜିନିଷଟା କେନ୍ସି ବି ଯଦି ପ୍ରଶାସନିକ ଅଧିକାରୀ ଆମକୁ ଦେଖା ଦଉଛନ୍, ତ ଆମେ ଚେଷ୍ଟା କରମୁ ତାଙ୍କନୁ ପଚରାବାର୍ ଲାଗି କି କଥାଟା କେତେ ସତ୍ ଆଏ। ଆର୍ ଯଦି ବି ଷ୍ଟେ ଅର୍ଡରଟା ଦିଆ ହେଇଛେ ସରକାରୀ ଜମି ଉପରେ, ସରକାର ନିଜେ ଯେନ୍ ସରକାରୀ ଜମି ଉପରେ ଯେନ୍ ଜବରଦଖଲ ହେଇଛେ, ସରକାର କେନ୍ ଗ୍ରାଉଣ୍ଡରେ, ସରକାର ଇନ୍ ଦି ସେନ୍ସ, ମୁଇଁ କ୍ଷମା ଚାହେମି ଫେର୍ ଥରେ କି ଯେନ୍ କୋର୍ଟ ଅଛେ, ମାନ୍ୟବର କୋର୍ଟ, ହାଇକୋର୍ଟ, ସେ କେନ୍ ଗ୍ରାଉଣ୍ଡରେ ସରକାରୀ ଜମିନର ଜବରଦଖଲ ଯେନ୍ ହେଇଛେ, ତାର ଉପରେ ଷ୍ଟେ ଅର୍ଡର ଦେଇଛନ୍, ଆର୍ କାଣା ସେ ଷ୍ଟେ ଅର୍ଡର ଆଏ, କେନ୍ତା ଆଏ, ସେ ଜିନିଷଟା ଟିକେ ଆମେ ଜାନବାର୍ ଲାଗି ଚେଷ୍ଟା କରମୁ। ଆପଣ ଆମର ସାଙ୍ଗେ ଓଡ଼ିଶା ନ୍ୟୁଜ୍ ଏକ୍ସପ୍ରେସ ଯୋଡ଼ି ରହୁନ୍। ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ବିଭାଗୀୟ କର୍ମଚାରୀ ମାନେ ଆମର ସାଙ୍ଗେ ଇନ ଅଛନ୍। ମ୍ୟୁନିସିପାଲିଟିର ଏକ୍ଜିକ୍ୟୁଟିଭ ଅଫିସର ଆଜ୍ଞା ଅଛନ୍ ମିଷ୍ଟର ଦଣ୍ଡସେନା, ତାପରେ ଆମର ସାଙ୍ଗେ ରେଭିନ୍ୟୁ ଇନ୍ସପେକ୍ଟର ମିଷ୍ଟର ସଞ୍ଜୀବ ମିଶ୍ର ଅଛନ୍, ଆଉ ବି ଅଛନ୍। ଆମେ ଜାନବାର୍ ଲାଗି ଚେଷ୍ଟା କରମା। ଆଜ୍ଞା, ଇହାଦେ ବରଗଡ଼ ଜନତା, ଓଡ଼ିଶାବାସୀ ଇହାଦେ ଲାଇଭ୍ ଦେଖୁଛନ୍। ଇହାଦେ ଯେନ୍ ଲୋକ ଚର୍ଚ୍ଚା ଅଛେ, କିଛି ଷ୍ଟେ ଅର୍ଡର ଆସିଛେ, କିଛି ବ୍ୟକ୍ତିଗତ ବ୍ୟକ୍ତିମାନେ ଆନିଛନ୍, ତ ଏଟା କେତେ ଦୂର ତକ୍ ସତ୍ ଆଏ? ଦେଖୁନ୍, ସେ ଯେତ୍କି ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ପ୍ଲଟ୍ ଥିଲା, ସବୁକେ ଏଭିକ୍ଟ କରବାର ଥିଲା, ହେଲା। ସେ ଭିତରୁ କେତେଟା ଷ୍ଟେ ଆଇଛେ, ସେଟା ମାନକେ ଏଭିକ୍ଟ କରା ନାଇଁ ହେଇପାରେ, ଯେହେତୁ ମାନ୍ୟବର ହାଇକୋର୍ଟଙ୍କ ନିର୍ଦ୍ଦେଶ ଅଛେ। ତ ଆମେ ଯେନ୍ ଯେନ୍ର ଷ୍ଟେ ନେନ, ସେଟା ମାନେ ଭଙ୍ଗା। ବେଲେ କେତେ ଦିନ ଲାଗି ଷ୍ଟେ ଆଇଛେ, ଆର୍ କେନ୍ ଗ୍ରାଉଣ୍ଡରୁ ଷ୍ଟେ ହେଇଛେ, କିଛି ଇନଫରମେସନଟା ଆପଣ ଜନତାକେ ଜଣାବାର୍ ଲାଗି ଚାହିଁବେ? ନାଇଁ, ହେଟା କେସ୍ ଟୁ କେସ୍ ଡିଫର କରୁଛେ। କେନ୍ କେସ୍ ରେ ସେମାନେ କେତେ ଦିନ ରହୁଥିଲେ ତାର୍ ଲାଗି ହେଇଛେ, କେନ୍ କେସ୍ ରେ ସେମାନେ କହୁଛନ୍ ନାଇଁ, ଇଟା ଆମର ରୟତି ଜାଗା ବୋଲିକରି ବି କେତେ ଲୋକ ଦେଖଉଛନ୍। ତ ହେନ୍ତା ହେଇକରି ବହୁତ ଗୁଡ଼ାଏ କେସ୍ ର ଅଲଗା ଅଲଗା ତାର ରିଜନ ଅଛି। ତ କେତେ ଦିନ ଲାଗି ଦିଆ ହେଇଛେ? କେତେ ଦିନ ଲାଗି ବି ସ୍ପେସିଫିକ ନାଇଁ, କେନ୍ ଦିନ ଲାଗି 4 ଦିନ ଲାଗି ଅଛି, କେନ୍ ଦିନ ଲାଗି 4 ମାସ ଲାଗି ଅଛି, କେନ୍ ଦିନ ଲାଗି 6 ମାସ ଲାଗି ଅଛି, ସବୁ। ତ ଯେହେତୁ ଯେନ୍ ଲୋକ ଚର୍ଚ୍ଚା ଅଛେ, ଆମର ବିଶ୍ୱସ୍ତ ସୂତ୍ରରୁ ଯାହା ଇନଫରମେସନ ଅଛେ, ଆର୍ ଯାହା ଡକୁମେଣ୍ଟେସନ ଅଛେ, ଖାତା ନମ୍ବର 7, ଯାହାକେ କହେସନ୍ ଖତିଆନ 7, ସେଟା PWDର ଜମି ଅଛେ, ଆର୍ ଯେନ୍ ପଟ୍ଟା ମାନେ ଲୋକମାନେ ଦେଖଉଛନ୍, ସେଟା ବି ଖାତା ନମ୍ବର 7ରେ ଅଛେ ବୋଲିକରି କହୁଛନ୍। ଆମେ ବି ପଟ୍ଟା ନୁହେଁ ଦେଖବାର୍, ଆପଣ ମାନେ ତ ସବୁ ପଟ୍ଟା ମାନେ ଯାଞ୍ଚ କରୁଛନ୍। ତ ଖାତା ନମ୍ବର 7 ମାନେ ସରକାରୀ ପ୍ଲଟ, ତ ସେ ଜାଗାରେ ସରକାର ନିଜର ଜମିରେ କେନ୍ତା ଜଣକୁ କେନ୍ ଗ୍ରାଉଣ୍ଡରେ ଷ୍ଟେ ଦେଇ ପାରୁଛନ୍ ସରକାର, ମାନେ ମାନ୍ୟବର କୋର୍ଟ? ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ ତ ଲୟର ନାଇଁ ସେ, ମାନ୍ୟବର ହାଇକୋର୍ଟ ସେମାନେ ସବୁ ଜାନିଛନ୍, ରୁଲ ରେଗୁଲେସନ, ନିୟମ କାନୁନ, ସେମାନେ କେନ୍ତା କରି ଦେଲେ ସେ କଥା ମୁଁ ଆପଣ ଇନକ୍ୱାରି କମିଟିରେ ଅଛନ୍, ଆପଣଙ୍କର ଲିଡିଂରେ ଚାଲିଛେ। ଯଦି ଗୁଟେ ପ୍ରଶ୍ନଟେ ପଚରାମା, ଇ ଜାଗାରେ ଗଲା ମିଟିଂରେ ଆମର ବରଗଡ଼ ଜିଲ୍ଲା ପ୍ରଶାସନ ଆଡ଼ୁ ଯେନ୍ ସରକାରୀ ଓକିଲ ଅଛନ୍, ତାଙ୍କୁ ବି ଇ ଜାଗାରେ ଆଡ୍ କରାହେଇଛେ। ତ ସରକାରୀ ଓକିଲ ଇ ଜାଗାରେ କାଣା କହୁଛନ୍? ସରକାରର ପକ୍ଷରେ ସେ କାଣା ତାଙ୍କର ଫାଇଟ୍ କରୁଛନ୍? ତାଙ୍କର କାଣା ସେ ଆକ୍ସନ ପ୍ଲାନ୍ ରଖୁଛନ୍? କାଏଁଥିଲାଗି ଇଟା ସରକାରୀ ଜମିକେ ସରକାର ନିଜେ ଷ୍ଟେ ଦେଇ ଦେଇଛେ। ଶୁନୁନ୍, ହାଇକୋର୍ଟ ବେଟର ନୋଜ କି ସେ କାହାକେ ଷ୍ଟେ ଦେବାର ଅଛେ, କାହାକେ ନି ଦେବାର ଅଛେ, ସେମାନେ ଭଲ କରି ଜାନିଛନ୍, ହେଲା? ଇନ ଯେନ୍ ସରକାରୀ ଓକିଲ ଅଛନ୍, ସରକାର ଆଡ଼ୁ ଯେ ଅଛନ୍, ତାଙ୍କର କିଛି ମତାମତ ଯଦି କିଛି ମିଟିଂରେ ଆପଣମାନଙ୍କର ହେଇଥିବା, ଯାହା ଆମକୁ ଆମର ବିଶ୍ୱସ୍ତ ସୂତ୍ରରୁ ଇନଫର୍ମେସନ ମିଲିଛେ କି ଗଲା କାଲି ବି ଆପଣମାନଙ୍କର ଗୋଟେ ମିଟିଂଟେ ହେଇଛେ, ତ ସେ ମିଟିଂରେ କିଛି ତ ଇନଫର୍ମେସନ ଦେଇଥିବେ ସରକାରୀ ଓକିଲ। ସେ ଓକିଲ ହେଲେ ବି, ଯାହା ହେଲେ ବି, ରୁଲ ରେଗୁଲେସନର ମାଲିକ ହେଲେ କିଏ? ମାନ୍ୟବର ହାଇକୋର୍ଟ ହେଲା। ମାନ୍ୟବର ହାଇକୋର୍ଟଙ୍କ ନିର୍ଦ୍ଦେଶ ମାନବାର ଲାଗି ସବୁ ଲୋକ ବାଧ୍ୟ। ତ ସେ ହିସାବରେ ଜିଲ୍ଲାପାଳ ହଉନ୍, ସବ୍ କଲେକ୍ଟର ହଉନ୍ କି ଏକ୍ଜିକ୍ୟୁଟିଭ ଅଫିସର ହଉନ୍, ଯିଏ ବି ହଉନ୍, ଆମେ ମାନ୍ୟବର ହାଇକୋର୍ଟଙ୍କ ନିର୍ଦ୍ଦେଶକେ ମାନେ ଭାଙ୍ଗୁ ନାଇଁ, ତାଙ୍କୁ ଅବମାନନା କରବାର ନାଇଁ ନ। ଯାହା ନିର୍ଦ୍ଦେଶ ଅଛେ ତାକେ ପାଳନ କରମୁ ଏବଂ ଯେନ୍ ଯେନ୍ଟା ଷ୍ଟେ ଅଛେ ସେଟାକେ ଆମେ ଛୁଇଁ ନାଇଁ ପାରୁ, ଯେନ୍ଟା ଷ୍ଟେ ନାଇଁନ ତାକେ ଭଙ୍ଗା ହେବା। Thank you. ଠିକ୍ ଅଛି। Thank you very much. ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିଲେ, ବରଗଡ଼ ମ୍ୟୁନିସିପାଲିଟିର ଏକ୍ଜିକ୍ୟୁଟିଭ ଅଫିସର ଆଜ୍ଞା ଅଛନ୍ ମିଷ୍ଟର ଦଣ୍ଡସେନା। ସେ କହିଲେ କି କିଛି ବ୍ୟକ୍ତିଗତ, ୟାନି କିଛି ବ୍ୟକ୍ତି ବିଶେଷ ସେମାନେ ତାଙ୍କର ଷ୍ଟେ ଅର୍ଡର ନେଇକରି ଆସିଛନ୍। ଆଉ ଯାହା ଆପଣମାନେ ଶୁନଲେ କି ଖତିଆନ 7, ୟାନି ଖାତା ନମ୍ବର 7 ଯେନ୍ଟା ଅଛେ, ସେଟା ସରକାରୀ ଜାଗା ଆଏ, ପିଡବ୍ଲ୍ୟୁଡି ଜମି ଆଏ। ତ ସେ ଜାଗାରେ ମାନ୍ୟବର ହାଇକୋର୍ଟ କେନ୍ ଗ୍ରାଉଣ୍ଡରେ ଷ୍ଟେ ଅର୍ଡର ଦେଇଛନ୍, ନିଜର ସରକାରୀ ଜମି ଯେନ୍ଟା ଜବରଦଖଲ ହେଇଛେ ବୋଲିକି ପ୍ରଶାସନ ଇନକ୍ୱାରି କମିଟିରେ ପ୍ରୁଫ ବି କରିଛନ୍। ତ ଇ ଜାଗାରେ ପ୍ରଶ୍ନ ଉଠୁଛେ କି ବରଗଡ଼ ଜିଲ୍ଲା ପ୍ରଶାସନର ୟା ଯଦି ଆମେ କହମା ବରଗଡ଼ ସରକାରର, ବରଗଡ଼ର ସାଇଡ୍‌ରୁ ଯେନ୍ ସରକାରୀ ଓକିଲ ଅଛନ୍, ସେ ତାଙ୍କର ଆଡ଼ୁ କାଣା ତଥ୍ୟ ଦେଇଛନ୍? ଜନତାର ଯେନ୍ ଡିମାଣ୍ଡ ଅଛେ, ସରକାରୀ ଜାଗାକେ ଯେନ୍ ପ୍ରାଇଭେଟ ଲୋକମାନେ ଯେନ୍ ଏନକ୍ରୋଚ କରିକରି ରଖିଛନ୍, ସେଥିର୍ ଲାଗି ସେ ତାଙ୍କର ଆଡ଼ୁ କାଣା ତଥ୍ୟ ଦେଇଛନ୍? ଯେନ୍ତା କି ଦଣ୍ଡସେନା ଆଜ୍ଞା କହିଲେ ଇହାଦେ କି ତାଙ୍କର ଆଡ଼ୁ ସେ କହିଲେ କି କାହାକେ 7 ଦିନ ମିଲିଛେ, କାହାକେ 6 ମାସ ମିଲିଛେ, କାହାକେ ମିଲିଛେ, ଲେକିନ୍ କେତେ ଡିଟେଲ ନାଇଁ ବତେଇ ପାରଲେ ସେ। ତାଙ୍କର କନଫିଡେନ୍ସିଆଲିଟି, ଯାହା ଆଡମିନିଷ୍ଟ୍ରେଟିଭ କନଫିଡେନ୍ସିଆଲିଟି ଥିବା, ସେଟା ସେ ମେଣ୍ଟେନ କରୁଛନ୍। ସେଟା ଆମକୁ ରେସ୍ପେକ୍ଟ କରବାର କଥା। କାଏଁଥିଲାଗି ହାଇକୋର୍ଟ ଯଦି ସେ ଷ୍ଟେ ଅର୍ଡର ଦେଇ ଦେଇଛନ୍, ତ ସେଟାକେ ବି ଅବମାନନା କରି ନାଇଁ ହୁଏ। ତ ଇ ଜାଗାରେ ପ୍ରଶ୍ନ ଉଠୁଛେ କି ମାନ୍ୟବର କୋର୍ଟ, ମାନ୍ୟବର ହାଇକୋର୍ଟ କେନ୍ ଗ୍ରାଉଣ୍ଡରେ ସରକାରୀ ଜମି ଉପରେ ଷ୍ଟେ ଅର୍ଡର ଦେଇଛନ୍? ଆଉ ଯଦି ଦେଇଛନ୍, ତ ବାକି ଘରର ଲୋକକୁ କାଏଁଥିଲାଗି ନାଇଁ ଦେଇ, ସେନ ବି ପ୍ରଶ୍ନ ଉଠୁଛେ। ଆପଣ ଆମର ସାଙ୍ଗେ ଜୁଡ଼ି ରହୁନ୍, ଓଡ଼ିଶା ନ୍ୟୁଜ୍ ଏକ୍ସପ୍ରେସର ସାଙ୍ଗେ। ଦେଖୁନ୍ କି ଇହାଦେ କେନ୍ କେନ୍ ଘରମାନେ ଇହାଦେ ଭଙ୍ଗା ହଉଛେ। କାଲି ଯେନ୍ ଆମେ ଦେଖିଥିଲା କି କେନ୍ ଜାଗାରେ 30 ଫୁଟ ଲେଖା ହେଇଛେ, କିନ୍ତୁ 5 ଫୁଟ ଭଙ୍ଗା ହେଇଛେ, ଯେନ୍ତା ଜନତା ଅଭିଯୋଗ କରୁଥିଲା, କେନ୍ ଜାଗାରେ 60 ଫୁଟ ଲେଖା ହେଇଛେ, କିନ୍ତୁ 2 ଫୁଟ ଭାଙ୍ଗି ଦିଆ ହେଇଛେ। ସେ ଜାଗାରେ ବି ଆପଣ ଦେଖିବେ କି ସେଟା ଭଙ୍ଗା ହେଇଛେ କି ନା। ଆମେ ଆପଣଙ୍କୁ ଆଜି ଲାଇଭ୍ ଦେଖାମୁ। ଆପଣ ଦେଖିବେ କି ପ୍ରଶାସନର ଯେନ୍ ଯଦି ଆମେ କହମା ଇଣ୍ଟେଗ୍ରିଟି ଉପରେ ଯେନ୍ ଜନତା ଗୁଟେ ସୱାଲ ଉଠେଇଛେ, ଗୁଟେ ପ୍ରଶ୍ନଟେ କରିଛେ କି ପ୍ରଶାସନ ଠିକ୍ ସେ କାମ ନାଇଁ କରବାର ବୋଲିକରି। ତ କାଲି ଯେନ୍ତା ଆମେ କହିଥିଲୁ କି ପ୍ରଶାସନ ତାଙ୍କର କାମ କରୁଛେ, କାଲି ବି କରା ହେଇଥିଲା, ଆଜି ବି କରା ହଉଛେ। ତ ହେଥିଲାଗି ଆମେ ଦେଖମା ଇହାଦେ କି କାଲି ଯେନ୍ ଆମର ଗଣମାଧ୍ୟମରୁ ଯେନ୍ ଆପଣମାନେ ଜାନିଥିଲେ, ଆପଣମାନେ ଯେନ୍ ଗୁଟେ ଚର୍ଚ୍ଚା କରିଥିଲେ, ଗୁଟେ ଅଭିଯୋଗ କରିଥିଲେ କି ପ୍ରଶାସନ କାମ ନାଇଁ କରବାର ଠିକ୍ ସେ, 30 ଫୁଟ ଲେଖି 5 ଫୁଟ କରିଛେ, ତ ତାଙ୍କର ନେକ୍ସଟ ଆକ୍ସନ ପ୍ଲାନ୍ କାଣା ଅଛେ, ସେଟା ବି ଆମେ ଜାନବାର ଚେଷ୍ଟା କରମା। ଇହାଦେ ଫିଲହାଲ ଯଦି ଆମେ କହମା ବେଲେ ଭଙ୍ଗାରୁଜାର କାମ ଚାଲିଛେ, ତ ଭଙ୍ଗାରୁଜାର କାମରେ ଆମେ ଫୋକସ କରୁଛୁ। ଇତାର ପରେ ପ୍ରଶାସନିକ ଅଧିକାରୀ ଯେନ୍‌ମାନେ ଅଛନ୍, ତାଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ବି ଆମେ କଥାବାର୍ତ୍ତା ହେବାର୍ ଲାଗି ଚେଷ୍ଟା କରମା। ତାଙ୍କରନୁ ବି ଜାନବାର୍ ଲାଗି ଚାହମା କି କାଣା କାରଣ କି 30 ଫୁଟ କହିଛନ୍ ଆର୍ ମାତ୍ର 5 ଫୁଟ କରି ମାନେ ଭାଙ୍ଗିଛନ୍, 25 ଫୁଟ ନା ଭାଙ୍ଗି। କେନ୍ ଜାଗାରେ 60 ଫୁଟ ଲେଖା ହେଇଛେ, 2 ଫୁଟ ଭାଙ୍ଗିକରି ବାକି 58 ଫୁଟ ନା ଭାଙ୍ଗି। କେନୁ 60 ଫୁଟ ଆଏ, କେନୁ 30 ଫୁଟ ଆଏ, ମଝି ରୋଡରୁ ଆଏ କି ରୋଡ ଯେନ ସରୁଛେ ସେନୁ ଆଏ କି ଡ୍ରେନନୁ ଆଏ, କାଣା ଆଏ? ଏନ୍ତା ବହୁତ କିଛି ପ୍ରଶ୍ନ ଆପଣମାନଙ୍କର ଅଛେ, ଯେନ୍ଟା କି ଆମେ ପ୍ରଶାସନିକ ଅଧିକାରୀମାନଙ୍କନୁ ପଚରି କରି ଆପଣଙ୍କୁ ଡାଇରେକ୍ଟଲି ଲାଇଭ ଦେଖାମୁ, ସୋ ଦ୍ୟାଟ ଆପଣମାନେ ବି ଜାନି ପାରବେ କି ଗ୍ରାଉଣ୍ଡ ଜିରୋରେ ଆପଣଙ୍କୁ ସବୁ ଇନଫର୍ମେସନ ମିଲୁଛେ। ମୋର କ୍ୟାମେରା ପାର୍ଟନରକେ ମୁଇଁ ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ କରମି କି ଏରିଆର ଯେନ୍ ଇହାଦେ ଗୁଟେ ବିଲ୍ଡିଂଟା ଭଙ୍ଗା ହଉଛେ, ଲାଷ୍ଟ ବିଲ୍ଡିଂର ଆଗର ବିଲ୍ଡିଂଟା, ସେଟା ଦେଖାବେ। ଇ ଜାଗାରେ କେତେ ଫୁଟ ଲେଖା ହେଇଛେ ଆର୍ ହେ ଫୁଟଟା କେତେ ଭାଙ୍ଗୁଛନ୍, କାଣା କରୁଛନ୍। ଆପଣ ଜୁଡ଼ି ରହୁନ୍ ଓଡ଼ିଶା ନ୍ୟୁଜ୍ ଏକ୍ସପ୍ରେସର ସାଙ୍ଗେ। ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଆପଣଙ୍କୁ ବି ଥରେ ଫେର୍ ଥରେ ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ କରମି କି ଆମର ଓଡ଼ିଶା ନ୍ୟୁଜ୍ ଏକ୍ସପ୍ରେସ ଯେନ୍ଟା ଗୁଟେ ରେଜିଷ୍ଟର୍ଡ ନ୍ୟୁଜ୍ ଏଜେନ୍ସୀ ଅଛେ, ଆପଣ ତାକେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରୁନ୍, ଲାଇକ୍ କରୁନ୍, ସେୟାର କରୁନ୍, ଆପଣଙ୍କର ମତାମତ ଦଉନ୍ କି ଆଜି ଯେନ୍ ଗଲା କାଲିନୁ ବରଗଡ଼ ଜିଲ୍ଲା ପ୍ରଶାସନ ଯେନ୍ ଗୁଟେ ପଦକ୍ଷେପ ନେଇଛନ୍, ବରଗଡ଼ର ଯେନ୍ ରାସ୍ତାମାନେ ବହୁତ ସପୁର ହେଇଯାଇଥିଲା ଏନକ୍ରୋଚମେଣ୍ଟର ଲାଗି, ନୂଆ ବ୍ରିଜ ବନଲାନ, ତ ଇ ନୂଆ ବ୍ରିଜକେ ଗାଡ଼ିମାନେ ଯିବାର ଆବାର ଅସୁବିଧା ହଉଛେ। ତ ବରଗଡ଼ର ଯେନ୍ ଏନକ୍ରୋଚମେଣ୍ଟମାନେ ହେଇଛେ, ଯାହା ଆମକୁ ଲୋକ ଚର୍ଚ୍ଚା ଅଛେ କି ବରଗଡ଼ ଟାଉନଟା ଯାକି 40% ଟାଉନଟା ଯାକି ସରକାରୀ ଜାଗାରେ ବସିଛେ, ସେ ଜାଗାରେ ସମସ୍ତେ ନିଜ ନିଜ ଘର ବେପାର କରୁଛନ୍। ତ ଇ ଜାଗାରେ ଆଜି ପହଲା ଜାଗା ଏଟା ଯେନ୍ଟା ଷ୍ଟାର୍ଟ କରା ହେଇଛେ, ଆର୍ ଯାହା ଆପଣମାନେ ଶୁଣୁଥିବେ, ନିଜେ ବି ଆପଣ ଚର୍ଚ୍ଚା କରୁଛନ୍, ଆପଣ ଜାନୁଥିବେ କି ଇନୁ ତାପରେ କେନ୍ ଜାଗାକେ ଯାଇକରି ଅଧିକ ଯେନ୍ ଜମିଟା ଏନକ୍ରୋଚ କରା ହେଇଛେ, ହେଟାକେ ଏଭିକ୍ଟ କରାହେବା, ୟାନି ଜବରଦଖଲକେ ହଟାଯିବା, ସେଟା ବି ଇହାଦେ ଆମକୁ ଧୀରେ ଧୀରେ ଜଣା ପଡ଼ବା। କେନ୍ଥିର୍ ଲାଗି ପ୍ରଶାସନିକ ଅଧିକାରୀ ମାନେ ଯଦି କହମା ବେଲେ ଗୁଟେ ଆପ୍ରିସିଏବଲ ହେ କି ବହୁତ ଜଲ୍ଦି ଡିସିଜନ ନେଇକରି ବହୁତ ଜଲ୍ଦି ହିଁ କାମ ମାନେ କରିଛନ୍, 2 ଦିନ ଭିତରେ ଭଙ୍ଗାରୁଜା ହେଇଛେ। କିନ୍ତୁ ଯେନ୍ ଅଭିଯୋଗ ମାନେ ଉଠିଛେ କି 30 ଫୁଟ କହା ହେଇଛେ, 5 ଫୁଟ ହଟା ହେଇଛେ, ସେ ଜିନିଷଟା ବି କାଣା ଅଛେ ଆକ୍ସନ ପ୍ଲାନ ହେ। କେନ୍ଥିର୍ ଲାଗି ପ୍ରଶାସନ ୟାନି ସିର୍ଫ ଗୁଟେ ଛୋଟ ଦୁକାନ ନୁହେଁ, ସେ ପୁରା ଜିଲ୍ଲା ହେ। ପୁରା ଜିଲ୍ଲାର ବହୁତ ବିଭାଗ ଅଛେ, ଜନତା ଅଛେ, ଲ ଏଣ୍ଡ ଅର୍ଡର ଅଛେ, ବହୁତ କିଛି ଦେଖିକରି, ସବୁ ଜିନିଷକେ ଜାନିକରି ଷ୍ଟେପ୍ ବାଏ ଷ୍ଟେପ୍ ଆକ୍ସନ ନିଆହେସି। ଗୁଟେ ଫ୍ରୁଟଫୁଲ ରିଜଲ୍ଟର ଲାଗି ପଜିଟିଭ ପ୍ରସ୍ପେକ୍ଟର ହିସାବରେ ପ୍ରଶାସନ ଯଦି କିଛି ଡିସିଜନ ନେଇଛନ୍ ବୋଲେ ସେ ଡିସିଜନକେ ଆମକୁ ପହଲା ଦେଖବାର କଥା, ଆଗରୁ ଏଜ୍ୟୁମ୍ ନାଇଁ କରବାର କଥା। ଇ ହିସାବରେ ଆମେ ଆମର ମିଡିଆ ମାଧ୍ୟମରୁ ଜନତାକେ ବି ଆମେ ଅପିଲ କରୁଛୁ କି କେହି କିଛି ଆତୁର ନାଇଁ ହଉନ୍, କିଛି ମିସଗାଇଡ ନାଇଁ ହଉନ୍, ଏଟା ନାଇଁ ଭାବୁନ୍। କେନ୍ସି ଲୋକେ କାହାକେ ବ୍ୟକ୍ତିଗତ ହିସାବରେ ଇଆଡ୍ ସିଆଡ୍ ଅଭଦ୍ର କଥା ଯେନ୍ତା ହଉଛନ୍, ସମସ୍ତେ ଯେନ୍ ହିସାବରେ ଆମର କ୍ୟାମେରାରେ ବି କେତେ ଲୋକମାନେ ଶୁନିଛନ୍ ବି, ଯେନ୍ତା ଅଭିଯୋଗ ବି କରିଛନ୍ କମେଣ୍ଟରେ ଆମର। ତ ହେଥିଲାଗି ଆମେ ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ କରମୁ କି ଆମର ଚ୍ୟାନେଲ ମାଧ୍ୟମରୁ ପଜିଟିଭ କନଷ୍ଟ୍ରକ୍ଟିଭ କଥା ମାନେ ହେଇକରି ଯାହା ମେସେଜ ମାନେ ଅଛେ କନଭେ କରାଯାଉ। କେନ୍ଥି ମେସେଜରେ ବହୁତ ଟାଇପର, ବହୁତ ଡିପାର୍ଟମେଣ୍ଟର, ବହୁତ ଲୋକ ମାନେ ସମସ୍ତେ ଦେଖୁଛନ୍। ତ ନିଜର ଅଭିଯୋଗ ମାନେ ସେନ ଲେଖୁନ୍। ବ୍ୟାକବାଇଟିଂ ଯେନ୍ କହେସନ୍ ହେନ୍ତା ନାଇଁ କରିକରି ଯଦି ଆମେ ସେ କମେଣ୍ଟ ସେକ୍ସନରେ ଆମର ଅଭିଯୋଗ ମାନେ ଲେଖୁଛୁ, ତ ମେ ବି ପ୍ରଶାସନ ଏ ଜିନିଷଟା ଦେଖିପାରନ୍। ଆର୍ ଆମେ ବି ପ୍ରଶାସନକେ ଆମର ଚ୍ୟାନେଲ ମାଧ୍ୟମରୁ ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ କରମୁ କି ଜନତାର ଯେନ୍ ଅଭିଯୋଗ ଅଛେ, ସେ ଅଭିଯୋଗଟା ଡାଇରେକ୍ଟଲି ଯେନ୍ ମାନେ ଲେଖୁଛନ୍ ଦେଖୁନ୍। ଆମେ ଯେନ୍ତା ଗ୍ରାଉଣ୍ଡ ଜିରୋରୁ ସର୍ଭେଟା ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିଥିଲୁ, ଏ ଜମି ଅଧିଗ୍ରହଣ, I am so sorry, ଜମିର ଯେନ୍ ଜବରଦଖଲ ଅଛେ, ସେ ଜମି ଜବରଦଖଲର ଗ୍ରାଉଣ୍ଡ ଜିରୋରୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରାହେଇଥିଲା। ସେନୁ ତାପରେ ଆଜିକା ଯେନ୍ ଆନ୍ଦୋଳନ ଅଛେ, ଆନ୍ଦୋଳନଟା ଏତ୍କି ଦୂରକେ ଆଲା ଜନତାର। ତ ସେ ହିସାବରେ ଆମେ ଇହାଦେ ଦେଖମା କି ଆଜି ଭଙ୍ଗାରୁଜା ସରିଲା ପରେ ତାପରେ କଥା ଉଠୁଛେ ରୋଡ ମାନଙ୍କର ଚଉଡ଼ା ହେବାରଟା। ତ ଇତାର ଉପରେ ବି ଆପଣମାନେ ଯେନ୍ ଆମକୁ ଆଡଭାଇସ କରିଛନ୍ ଅଫଲାଇନରେ ସକାଲେ ସନ୍ଧ୍ୟାରେ ଆମେ ଲାଇଭ ଅଫ୍ ହେଲା ପରେ, ସେ ଜିନିଷଟା ଦେଖିକରି ଆମେ ଗ୍ରାଉଣ୍ଡ ଜିରୋ ଫେର୍ ଥରେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରମୁ। ସେଥିଲାଗି ବି ଆପଣ ଜୁଡ଼ି ରହୁଛନ୍ ଓଡ଼ିଶା ନ୍ୟୁଜ୍ ଏକ୍ସପ୍ରେସରେ, ଆମର ଚ୍ୟାନେଲକେ ଲାଇକ୍ ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରୁନ୍। ଆପଣ ଚାଲୁନ୍ ଆମର ସାଙ୍ଗେ, ମୁଇଁ ମୋର କ୍ୟାମେରା ପାର୍ଟନର କହମି ଟିକେ ଆମେ ଯାଇକରି ଦେଖୁଁ କି ଆଉର୍ କେନ୍ କେନ୍ ବିଲ୍ଡିଂ ଭାଙ୍ଗୁଛନ୍। ମୋର ଇହାଦେ ରାଇଟ୍ ସାଇଡ୍ ରେ, ୟାନି ଆପଣଙ୍କର ବି ରାଇଟ୍ ସାଇଡ୍ ରେ ଇହାଦେ ହେବା, ଇ ଗୁଟେ ଜାଗାଟେ ଅଛେ, ଇତାକେ ବି ଇହାଦେ ଭଙ୍ଗା ଯାଉଛେ। ପାଖାପାଖି ଅଲମୋଷ୍ଟ ଯଦି ଦେଖମା ବେଲେ ତିନଟା ବୁଲଡୋଜର ଗୁଟେ ଜାଗାରେ ଲାଗିଛେ। ଯଦି ଆମେ ଟାଉନ ଭିତରକେ ଢୁକମା, ୟାନି ଯଦି ଆମେ ଲେଙ୍ଗୁ ମିଶ୍ର ଛକ ଆଡ଼କେ ଯିମା ବେଲେ ସିଆଡ଼େ ଆମେ ଦେଖମା ଯେ ସିଆଡ଼େ କେନ୍ କେନ୍ ବିଲ୍ଡିଂ ମାନେ ଯେନ୍ଟା କାଲି ଛାଡ଼ି ଦେଇଥିଲେ ଭାଙ୍ଗବାରଟା, ସେ ଜିନିଷଟା କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ କରୁଛନ୍ କି ସିଆଡ଼େ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ କରଲେ ନ, କାଣା ହେଲା, ସେ ଜିନିଷଟା ଆପଣ ଜୁଡ଼ି ରହୁନ୍। ଗ୍ରାଉଣ୍ଡ ଜିରୋରେ ଆପଣମାନେ ବି ଫିଲ୍ କରିପାରୁଥିବେ, ଏଇ ଜାଗାରେ ଲାଇଭ୍ ରେ, ଲାଇଭ୍ ଅପଡେଟ୍ ଦେଖୁଛନ୍ କି କାଣା ହଉଛେ। ଆପଣ ଜୁଡ଼ି ରହୁନ୍ ଆମର ସାଙ୍ଗେ, ଦେଖୁନ୍ ଲାଇଭ୍ ରିପୋର୍ଟରେ କି ବିଲ୍ଡିଂ ମାନେ ଯେନ୍ ଅଛେ, ସେ ବିଲ୍ଡିଂ ମାନଙ୍କୁ ଡିମୋଲିଶ କରା ହଉଛେ, ତାହାକେ ଭଙ୍ଗା ହଉଛେ, ଜବରଦଖଲକେ ଉଚ୍ଛେଦ କରା ହଉଛେ। ଆଜି ବରଗଡ଼ରେ ମୌସମ ବି ଯେନ୍ ଅଛେ, ଆମର ପାଗ ଅଛେ, ବର୍ଷା ହେଇଛେ ସକାଲେ ବହୁତ ଜୋର। ପବ୍ଲିକ ବି ଆଜି ଟିକେ କମ୍ ଦିଶୁଛନ୍। କାଲି ଜନତା, ବରଗଡ଼ ଜନତା, ଖାଲି ବରଗଡ଼ କହବାରଟା ବି ଠିକ୍ ନୁହେଁ। ବରଗଡ଼ ଜିଲ୍ଲାରୁ ବହୁତ ଜାଗାରୁ, ବରଗଡ଼ ଜିଲ୍ଲାରେ 12ଟା ବ୍ଲକ ଅଛେ, ପାଞ୍ଚଟା କନଷ୍ଟିଚୁଏନ୍ସି ଅଛେ, ଦୂରୁ ଦୂରୁ ଆସିଛନ୍। ଝାରବନ୍ଦ, ପାଇକମାଲ, ପଦମପୁର, ସିଆଡ଼ୁ ବି ଆସିଛନ୍। ଆଖର ପାଖର ଏରିଆ ଅଛେ, ଅତାବିରା, ଭେଡ଼େନ, ଭଟଲି, ସିଆଡ଼ୁ ବି ଆସିଥିଲେ, ବଲାଙ୍ଗୀର ସାଇଡରୁ ବି ଆସିଥିଲେ, ସମ୍ବଲପୁର ସାଇଡରୁ ବି ଆସିଥିଲେ। ହଜାର ହଜାର ଲୋକ ଯେନ୍ ଆସିଥିଲେ, ସମସ୍ତେ ଏଇ ଜିନିଷକେ ଆଇ ୱିଟନେସର ଲାଗି ଆସିଥିଲେ, କାଏଁଥିର୍ ଲାଗି ଗୋଟେ ଇତିହାସଟେ ବନା ହେଇଛେ, ଏଟା ଗୋଟେ ଇତିହାସଟେ ହେଇଛେ ଜବରଦଖଲକେ ହଟାବାର ଲାଗି। ଆପଣ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ମୋର ସାଇଡରେ ଗୋଟେ ମନ୍ଦିର ଅଛେ, ମନ୍ଦିରରେ ବି ଛକି ମରା ହେଇଛେ, କିନ୍ତୁ ଆଖର ପାଖର ଯେନ୍ଟା ଭଙ୍ଗା ହେଇଛେ, ତାର ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଦେଖିବେ ଯେନ୍ ମନ୍ଦିର ଅଛେ, ମନ୍ଦିରର ବି ସାମ୍ନାକେ ବି ଭଙ୍ଗା ହେଇଛେ ଜାଗାରେ। ୟାନି ଦେଖମା ବେଲେ ସରକାର, ମାଫି ଚାହିଁମି ଫେର୍ ଥରେ, ପ୍ରଶାସନ, ୟାନି ବରଗଡ଼ ଜିଲ୍ଲା ପ୍ରଶାସନ, ବରଗଡ଼ ଜିଲ୍ଲା ପ୍ରଶାସନ ପୁରାପୁରି ଯଦି କହେବେ ବେଲେ 100% ଇହାଦେ ପୁରା ଇକ୍ୱାଲିଟି ମେଣ୍ଟେନ୍ କରିକରି ଚାଲିଛନ୍ କି କେନ୍ସି ଜାଗାରେ କାହାକେ ଧନୀ ଗରିବ କିଛି ନା ଦେଖାବାର, ସିର୍ଫ ଆର୍ ସିର୍ଫ ବିକାଶ ଦେଖା ହଉଛେ। ବରଗଡ଼ର ବିକାଶ, ବରଗଡ଼ ଜନତାର ଡିମାଣ୍ଡ, ବରଗଡ଼ ଜନତା ଯେ ଡିମାଣ୍ଡ କରିଛନ୍ କି ବରଗଡ଼ ଗୋଟେ ସୁନ୍ଦର ସହର ହଉ ବୋଲିକରି। ଯେହେତୁ ଏଟା ବରଗଡ଼ ଯେନ୍ ହଉଛେ 30ଟା ଜିଲ୍ଲାରୁ ଗୋଟେ ଜିଲ୍ଲା, ପଶ୍ଚିମ ଓଡ଼ିଶାର ଇହାଦେ ଗୋଟେ ଫେମସ୍ ଜିଲ୍ଲା, ଭାତ ହାଣ୍ଡି ଯେନ୍ତା ଆମେ କହିଥିଲୁ, ତ ଇ ବରଗଡ଼ ଜିଲ୍ଲାରେ କିଛି ନାଇଁ ହେଲେ ବି ଆପଣ କହିବେ ବରଗଡ଼ ଜିଲ୍ଲାର ସଦର ମହକୁମା ୟାନି ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ ହେଡକ୍ୱାର୍ଟର ହେ। ତ ଇତାକେ ଯଦି ସୁନ୍ଦର ନାଇଁ ବନାବେ ତ ବାକି କେନ୍ଟା ସୁନ୍ଦର ବନବା? ତ ଇହାଦେ ବରଗଡ଼ ଜନତା ନିଜେ, ଜନତା ଜନାର୍ଦ୍ଦନ ନିଜେ ଆଜି ବିକାଶର ଠେକା ନେଇଛେ କହିଲେ ବି ଭୁଲ ନାଇଁ ହୁଏ। ବରଗଡ଼ ଜନତା ନିଜେ ବରଗଡ଼ର ବିକାଶ କରବା ଲାଗି ଚାହୁଁଛେ। ଆର୍ ଆଜିକା ପହଲା ଥର ଇତିହାସରେ ଏନ୍ତା ହେଇଛେ କି ପୁରା ବରଗଡ଼ ଜିଲ୍ଲାର ଲୋକମାନେ ଏକା ସାଙ୍ଗେ ଠିଆ ହେଇଥିଲେ। ଆର୍ ଆଜି ବରଗଡ଼ ବିକାଶରେ ସମସ୍ତେ ଠିଆ ହେଇଛନ୍। ଆର୍ ଯଦି ଆମେ ସାଙ୍ଗେ ଦେଖମା ଇ ସାଇଡରେ, ମୁଇଁ ମୋର କ୍ୟାମେରା ପାର୍ଟନରକେ ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ କରମି, ଯେନ୍ ଘର ମାନେ ଭଙ୍ଗା ହେଇଛେ, ସେ ଘର ମାନକୁ ବି ଦେଖାଉନ୍। ଆର୍ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଯଦି ଆମେ ଦେଖମା, ଗୋଟେ ବିକାଶ ହଉଛେ, ଗୋଟେ ଲ ହଉଛେ, ଆମର ଜର୍ଣ୍ଣାଲିଜମ ପ୍ରଫେସନ ହଉଛେ, କିନ୍ତୁ ଯଦି ବିୟଣ୍ଡ ଏଭ୍ରିଥିଙ୍ଗ ଯଦି କହମା ବେଲେ ଗୋଟେ ଆସୁଛେ ହ୍ୟୁମାନିଟି, ଯାହାକେ ଆମେ ମନୁଷ୍ୟତା ଯଦି କହେସୁଁ, ସେଇ ହିସାବରେ। ତ ଯେନ୍ ମାନଙ୍କର ଘର ଭାଙ୍ଗିଛେ, ଆପଣମାନେ ଇଣ୍ଟରଭ୍ୟୁ ବି ଦେଖିଥିବେ, ସେମାନେ ବି ନାଇଁ ଜାନି କି ତାଙ୍କର ଜାଗାଟା ସରକାରୀ ଜାଗା ଏ ବୋଲିକରି। ତ ଆପଣମାନେ ଇଟା ବି ଦେଖିଥିବେ, ସେମାନଙ୍କର ଉପରେ ବି ଗୁଟେ ଯେନ୍ ବୋଝ ପଡ଼ିଛେ। ବହୁତ ଲୋକ ଅଛନ୍ ଯେନ୍ ମାନେ ଅନକନଷ୍ଟିଟ୍ୟୁସନାଲ ଲାଙ୍ଗୁଏଜରେ କଥାବାର୍ତ୍ତା ବି କହିଛନ୍, ତ ସେ ଜିନିଷଟା ବି ନାଇଁ କହବାର୍ କଥା। ଯାହାର ଘର ଭାଙ୍ଗୁଛେ, ତାର ଉପରେ କାଣା ବିତୁଛେ, ସେ ଜିନିଷଟା ଯଦି ଆମେ ତାଙ୍କର ଜାଗାରେ ଠିଆ ହେଇକରି ଯଦି ଭାବୁଛୁ, ତ ସେ ଜିନିଷରେ ଆପଣମାନେ, ଆମେମାନେ ନିଜେ ବି ସେ ଜିନିଷଟା ଫିଲ୍ କରିପାରମା। କାଏଁଥିଲାଗି ଯେନ୍ମାନେ ଜାନିଛନ୍, ଜାନିଛନ୍, ଯେନ୍ମାନେ ନାଇଁ ଜାନି, ନାଇଁ ଜାନି। ଜନତା କହୁଛେ କି ସେମାନେ ଜାନିଛନ୍, ସେମାନେ କହୁଛନ୍ ସେମାନେ ନାଇଁ ଜାନି। ତ ବହୁତ କିଛି କଥା ଉଠୁଛେ ଏ ଜାଗାରେ, ସିଚୁଏସନ ଏନ୍ତା କଣ୍ଟ୍ରାଡିକ୍ଟ ହେଇଯାଇଛେ। କିନ୍ତୁ ସବୁ ଜାଗାକେ ଯଦି ଆମେ ସାଇଡ୍ କରିଦେମା, ଗୋଟେ ଜାଗାରେ ଡେଭଲପମେଣ୍ଟର କଥା ହେମା, ତ ସେମାନେ ବି କାହିଁ ନା କାହିଁ ଜନତାକେ ହିଁ ସପୋର୍ଟ କରିଛନ୍, ଆଉ କାହିଁ ନା କାହିଁ ସେ ଯଦି କହମା ବେଲେ ବିକାଶକେ ସେମାନେ ଅବରୋଧ ନାଇଁ କରି, ସେମାନେ ବି ଆଗକେ ବଢିଛନ୍। କିନ୍ତୁ କିଛି ବ୍ୟକ୍ତି ଅଛନ୍ ଯେନ୍ତା ଆପଣମାନେ ଶୁନଲେ ଇହାଦେ କି ଷ୍ଟେ ଅର୍ଡର ନେଇକରି ଆସିଛନ୍। ତ ସେ ଯେନ୍ ଷ୍ଟେ ଅର୍ଡର ଆସିଛେ, ସେଟା ଯେନ୍ମାନେ ଆଗକେ ଯାଇଛନ୍, ବଢିଛନ୍ ଷ୍ଟେ ଅର୍ଡର ନେବାର୍ ଲାଗି, ସେ ଷ୍ଟେ ଅର୍ଡର ନେଇକରି ଆସିଛନ୍। ସେ ଷ୍ଟେ ଅର୍ଡର କାଣା ଏ? ତାଙ୍କୁ ଯେନ୍ କହୁଥିଲେ ତାଙ୍କୁ ଦିନ ଦରକାର, କିଛି ସମୟ ଦରକାର, ସେ ସମୟ ନେଇକରି ଆସିଛନ୍ ୟା ପରମାନେଣ୍ଟଲି ଡିମୋଲିଶକେ ଅଟକେଇ ଦେବାର୍ ଲାଗି ଆସିଛନ୍? ଯେନ୍ଟା କି ଆମେ ଦେଖିବେ ଆପଣ ବରଗଡ଼ର ମ୍ୟୁନିସିପାଲିଟି ଏକ୍ଜିକ୍ୟୁଟିଭ ଅଫିସର ମିଷ୍ଟର ଦଣ୍ଡସେନା, ସେ ବି କହିଲେ କି କେତେ ଲୋକ 7 ଦିନ ଲାଗି ଆନିଛନ୍, କେତେ ଲୋକ 6 ମାସ ଲାଗି ଆନିଛନ୍, କେତେ ଲୋକ ମାସେ ଲାଗି ଆନିଛନ୍। ତ ମାନ୍ୟବର ହାଇକୋର୍ଟ କେନ୍ ଗ୍ରାଉଣ୍ଡରେ ଏନ୍ତା ଲେଭେଲରେ ସେ ଟାଇମ୍ ଦେଇଛନ୍? ଯଦି ଟାଇମ୍ ଦରକାର ଅଛେ ତ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଇକ୍ୱାଲି ଟାଇମ୍ ଦେବାର କଥା। ଯଦି ଆମେ ଲେମେନ୍ ଲାଙ୍ଗୁଏଜରେ କଥାବାର୍ତ୍ତା ହେମା, ଗୋଟେ ଆମ୍ ଆଦମୀ ସହ କଥାବାର୍ତ୍ତା ହେମା ବେଲେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଗୁଟେ ଟାଇମ୍ ଡ୍ୟୁରେସନ ଦେବାର କଥା। ଆର୍ ଜଣେ ପିଟିସନଟେ ଯେହେତୁ ଏଟା ଗୋଟେ ମାସ୍ ଯାଉଛେ, ୟାନି ପବ୍ଲିକ ହେ, ଗୋଟେ ବଞ୍ଚ ଅଫ ପବ୍ଲିକ ହେ, ବରଗଡ଼ ପବ୍ଲିକ ଅଛେ। ବରଗଡ଼ ପବ୍ଲିକରେ ଗୋଟେ ଯେନ୍ ଜାଗା ଏରିଆ ଭଙ୍ଗା ହଉଛେ, ସେଟା ବଞ୍ଚ ଅଫ ପବ୍ଲିକ ହେ। ତ ଇ ଜାଗାରେ ପବ୍ଲିକର ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟକେ ଦେଖିକରି ଯଦି ମାନ୍ୟବର ହାଇକୋର୍ଟ ଷ୍ଟେ ଅର୍ଡର ଦଉଛନ୍, ତ କାଣା ଇ ସବୁ ଜାଗାକେ ଷ୍ଟେ ଅର୍ଡର ନାଇଁ ଦେବାର କଥା ମାନ୍ୟବର ହାଇକୋର୍ଟକେ? ଆର୍ ଯଦି ସେ କିଛି ବ୍ୟକ୍ତିଗତକୁ ଦଉଛନ୍, ତ କେନ୍ ଗ୍ରାଉଣ୍ଡରେ ଦଉଛନ୍? ଆର୍ ଯେନ୍ ଷ୍ଟେ ଅର୍ଡର ଆସିଛେ, ସେ ଷ୍ଟେ ଅର୍ଡରଟା କାଣା ଅଛେ? ଯେହେତୁ ଏଟା ଗୋଟେ ଜନତାର ମୁଦ୍ଦା ହେ, ପବ୍ଲିକ ଇସ୍ୟୁ ହେ, ତ ଯେନ୍ ହିସାବରେ ଇହାଦେ law and order district administration maintain କରୁଛେ, ଆଜି ଷ୍ଟେ ଅର୍ଡରର କଥା ଚର୍ଚ୍ଚା ଚାଲିଛେ। ତ ସେ ଜିନିଷରେ ଯଦି ଆମେ କହମା, ତ ଜନତା ଇ ଜାଗାରେ ଟିକେ ଆଗ୍ରେସିଭ ବି ଦିଶିଛନ୍। ଅଫଲାଇନରେ ଯେନ୍ କଥାବାର୍ତ୍ତା ହଉଛନ୍ କି ଯେନ୍ଟା ଚାଲିଥିଲା 40 ବର୍ଷ, ଇହାଦେ ବି ଚାଲିଛେ। ତ ସେ ଜିନିଷଟା ବି କି ଆମକୁ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ କରି କରି ଯଦି ଆମେ ଚାଲୁଛୁ, ଯଦି ଆମେ ଦେଖୁଛୁ, ଜନତା ହଉ, ସରକାର ହଉ, ପ୍ରଶାସନ ହଉ, ସମସ୍ତେ, ବେଲେ ହେ ଜାଗାରେ ଦେଖାଯାଉ କି ପବ୍ଲିକଲି କାଣା ସେ ଷ୍ଟେ ଅର୍ଡରଟା ନାଇଁ ବତାବାର କଥା କି କେନ୍ ଗ୍ରାଉଣ୍ଡରେ ଦିଆ ହେଇଛେ? କେନ୍ଥି ଲାଗି ରାଜନୀତି ଦଲ ହଉ, ରାଜନେତା ହଉ, ପ୍ରଶାସନ ହଉ, ଆଜି ବରଗଡ଼ ଜନତା ହଉ କି ଓଡ଼ିଶା ଜନତା ହଉ, କାହିଁ ନା କାହିଁ ନିଜର ଗୋଟେ ଅବିଶ୍ୱାସ ମତଟା ଦେଖେଇଛନ୍। କିନ୍ତୁ ପ୍ରଶାସନ ପୁରା 100% ଆଡହେରେନ୍ସରେ ଅନେଷ୍ଟଲି କାମ କରୁଛେ। ସେ ଜାଗାରେ ଯଦି ଆମେ କହମା, ଗୋଟେ ଜାଗାରେ କି ଡିସଟ୍ରଷ୍ଟ ଯେନ୍ ଅଛେ ଗୋଟେ ଡିସଅନେଷ୍ଟି ଲାଗି, ସେ ଜିନିଷଟା ଯଦି ଆମେ ମାନ୍ୟବର ହାଇକୋର୍ଟ କହମା, ତ ଯଦି ଏ ଜିନିଷଟା ପବ୍ଲିକଲି ନାଇଁ ହଉଛେ, ତ କୋର୍ଟର ଉପରେ ବି କାହିଁ ଜନତାର ଡିସଟ୍ରଷ୍ଟ କ୍ରିଏଟ ନାଇଁ ହେଇଯାଉ। ଆପଣମାନେ ଜୁଡ଼ି ରହୁନ୍ ଆମର ଚ୍ୟାନେଲ ସାଙ୍ଗେ। ଆପଣ ଦେଖୁଥାନ୍ କି ଇହାଦେ ଯେନ୍ ଭଙ୍ଗାରୁଜା କାଲି ହେଇଥିଲା, ଯେନ୍ ଲାଷ୍ଟ ଜାଗା ଥିଲା ଅଗ୍ରସେନ ଛକ, ଆମେ ସିଆଡ଼କେ ଇହାଦେ ଧୀରେ ଧୀରେ ବଢୁଛୁ। ସେନୁ କାଲି କାମ ବନ୍ଦ ହେଇଥିଲା, ସେନୁ ଇଆଡ଼କେ ତାପରେ ଭାଙ୍ଗବାର କାମ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଛେ, ଭଙ୍ଗା ସରି ସାରିଲାନ। ଆପଣ ଲେଫ୍ଟ ସାଇଡ୍ ଦେଖି ପାରନ୍, ଲେଫ୍ଟ ସାଇଡ୍ରେ ଘରମାନେ ଯେନ୍ଟା କାଲି ଆମେ ମାର୍କିଂ ଦେଖେଇଥିଲୁ, ସେ ଘରମାନେ ବି ଭାଙ୍ଗିଛେ ଏଇ ଜାଗାରେ। ଆପଣ ଆମର ସାଙ୍ଗେ ଜୁଡ଼ି ରହୁନ୍। ଆପଣ ଦେଖୁନ୍, ଇ ଜାଗାରେ ଭଙ୍ଗା ହେଇଛେ ଘରମାନେ। ଏକଦମ ଶାନ୍ତି ଶୃଙ୍ଖଳା ଅଛେ, ସବୁ କାମ ସୁରୁଖୁରୁ ହିସାବରେ ଜିଲ୍ଲା ପ୍ରଶାସନର ଆଡୁ କାମ ଚାଲିଛେ। ଜନତା ଇହାଦେ ବି ସପୋର୍ଟ କରୁଛେ, ଯେନ୍ ମାନଙ୍କର ଘର ଭାଙ୍ଗୁଛେ ସେମାନେ ବି ସପୋର୍ଟ କରୁଛନ୍। ସମସ୍ତେ ବୁଝି ପାରୁଛନ୍ କି ୟୁନାନିମସଲି ଯଦି କହମା, ଯଦି ଏକତା ହିସାବରେ ସମସ୍ତେ ଚାହୁଁଛନ୍ ବରଗଡ଼ ଡେଭଲପ ହଉ। ସମସ୍ତେ ନିଜର ଉପରେ ହିଁ ଇହାଦେ ବିଶ୍ୱାସ ରଖିଛନ୍, ଜନତା ଉପରେ ହିଁ ବିଶ୍ୱାସ ରଖିଛନ୍। ଜନତା ନିଜେ ନିଜର ଉପରେ ବିଶ୍ୱାସ ରଖିଛେ କି ଆଜି ଯେନ୍ କାମଟା ହେଇଛେ, ଏଟା ଜନତା ଲାଗି ହିଁ ହେଇପାରିଛେ। ଆପଣ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଆପଣଙ୍କର ସାମ୍ନାରେ ଇହାଦେ ଗୋଟେ ଘର ଅଛେ, ଯେନ୍ଟା କାଲି ତକ ପୁରା ଘର ଥିଲା, ବହୁତ ଫ୍ୟାମିଲି ରହୁଥିଲେ ଇନ, ବିଜନେସ ଚାଲୁଥିଲା। ଆଜି ସେ ଘରଟା ଭାଙ୍ଗି ସାରିଛେ। ତାର ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଦେଖମା, ତାର ପାଖ କାଲି ଯେନ୍ ବିଲ୍ଡିଂ ଥିଲା ଗୋଟେ, ଯେନ୍ ଧୋବ ବିଲ୍ଡିଂର ବିଷୟରେ ଆମେ କଥା ହେଇଥିଲା, ଧର୍ମଶାଳାଟେ ଥିଲା ଏଇଟା। ଇ ଧର୍ମଶାଳା ବି ଇହାଦେ ଆପଣ ଦେଖିବେ ଫ୍ରଣ୍ଟ ଏଣ୍ଡରୁ, ୟାନି ସାମ୍ନାରୁ ଇଟା ବି ଭଙ୍ଗା ହେଇ ସାରିଲାନ। କାଲି ଯେନ୍ କଥାଟା ଉଠିଥିଲା, ଆପଣମାନେ ଯେନ୍ ପ୍ରଶ୍ନ ପଚାରିଥିଲେ ଆମର ମାଧ୍ୟମରୁ କି କେନ୍ ଘରେ ଛକି ପଡ଼ିଛେ କିନ୍ତୁ ଫୁଟ ଲେଖା ନାହିଁ, ଛକି ପଡ଼ିଛେ କିନ୍ତୁ ଭଙ୍ଗା ନାହିଁ। ଲେଙ୍ଗୁ ମିଶ୍ର ଛକୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇ ସାରିଛେ, କିନ୍ତୁ ଲେଙ୍ଗୁ ମିଶ୍ର ଛକେ ଯେନ୍ ଛକି ମରା ଘରମାନେ ଅଛେ, ସେ ଘରମାନେ ନାଇଁ ଭାଙ୍ଗି, ତାର୍ ଆଗରଟା ଭାଙ୍ଗିଛେ। ତ ଯଦି ଆମେ କହମା ବେଲେ ଯେନ୍ତା ଇହାଦେ ଏକ୍ଜିକ୍ୟୁଟିଭ ଅଫିସର ଅଫ ମ୍ୟୁନିସିପାଲିଟି ବରଗଡ଼ ସେ କହେଲେ ଷ୍ଟେ ଅର୍ଡର ଆସିଛେ, ତ ଷ୍ଟେ ଅର୍ଡର କେଭେ ଆସିଛେ? କାଣା ସେଟା ଆଜି ଆସିଛେ କି ଯେନ୍ ଘରମାନକୁ ଭଙ୍ଗା ନାଇଁ, ଯେନ୍ଟା ଆମର ବିଶ୍ୱସ୍ତ ସୂତ୍ରରୁ ଆମକୁ ଇନଫରମେସନ ମିଲଲା କି ଯେନ୍ ଘରେ ଛକି ପଡ଼ିଛେ, ଲାଲ ରଙ୍ଗର ଚିହ୍ନା ପକା ହେଇଛେ, ସେ ଘରମାନେ ନାଇଁ ଭଙ୍ଗା ହେଇଥେ ବୋଲିକରି ଆପଣମାନେ ଉପରବେଲେ ବି ଦେଖିଥିଲେ, ସଞ୍ଜ ବେଲେ କି ସେଟା ଭଙ୍ଗା ନାଇଁ ହେଇ। ତ କାହିଁ ସେଟା ସେହି ଘରମାନେ ତ ନୁହେଁ ଯେନ୍ମାନେ ଷ୍ଟେ ଅର୍ଡର ଆଣିଛନ୍? କାଲି ଯଦି ଆସିଛେ ତ କେତେବେଲେ ଆସିଛେ, ସେ ପ୍ରଶ୍ନର ଉତ୍ତର ହିଁ ଜଣା ପଡୁଛେ। କେନ୍ଥିଲାଗି ଏନକ୍ରୋଚମେଣ୍ଟ ଏଭିକ୍ସନ ଯେନ୍ ଭଙ୍ଗାରୁଜା କାମ ହେଇଛେ, ସେ ଜିନିଷଟା ସକାଲର 10 ବଜେନୁ, ଆପ୍ରୋକ୍ସିମେଟଲି 10 ନାଇଁ, ଏକ୍ଜାକ୍ଟଲି କହେଲେ 11 ବଜେନୁ ଭଙ୍ଗାରୁଜାଟା ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଛେ। ତ କାଣା ଷ୍ଟେ ଅର୍ଡର 11 ବଜେନୁ ଆଗରୁ ଆସିଛେ କି 11 ବଜେ ପରେ ଆସିଛେ? ଯଦି 11 ବଜେ ପରେ ଆସିଛେ, ତ ଲେଙ୍ଗୁ ମିଶ୍ର ଛକେ ପହଲା ଘର ଗୁଟେ ଯେନ୍ ଛକି ମରା ହେଇଛେ, ସେ ଘରଟା ନାଇଁ ଭଙ୍ଗା ହେଇ। ତ ବହୁତ କିଛି କଣ୍ଟ୍ରାଡିକ୍ସନ, ବହୁତ କିଛି କନଫ୍ୟୁଜନମାନେ ଇହାଦେ ଗ୍ରାଉଣ୍ଡ ଜିରୋରେ ଆସିକରି ଦେଖବାକେ ମିଲୁଛେ। ତ ଆମେ ଇହାଦେ ଅଗ୍ରସେନ ଛକକେ ପହଞ୍ଚି ଗଲାନ। ଅଗ୍ରସେନ ଛକରେ ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଯେନ୍ ଛକ ଅଛେ, ଏ ଛକରୁ ସିଧା ଯଦି ଆମେ ଲେଫ୍ଟ ସାଇଡ୍କେ ଦେଖମା ବେଲେ ଏଇଟା ବି ଗୋଟେ ଜାଗା ଅଛେ ସଡ଼କ ପ୍ରଶସ୍ତିକରଣ ଲାଗି। କାଲିଠାନୁ ସୋସିଆଲ ମିଡିଆରେ ଲୋକମାନେ ଡିମାଣ୍ଡ କରି ବସଲେନ, ଇ ଜାଗାଟା ଭଟଲି ଛକ ଆଡ଼େ ଯାଉଛେ, ତ ଇ ଜାଗାଟା ବି ଚଉଡ଼ା ହେବାର କଥା ଡିମାଣ୍ଡ କରି ବସଲେନ ସୋସିଆଲ ମିଡିଆରେ। କେତେ ଜାଗାରେ ଏଭିକ୍ସନ ଅଲରେଡି ହେଇଛେ ବୋଲିକିରି କହୁଛନ୍। ତ ସେ ଏଭିକ୍ସନଟା କାଣା ସରକାରୀ ଜାଗାରେ ବସିଛନ୍ ହେଥିଲାଗି କରାହେବା, କରବେ, ୟା ଆମେ କହମା କି ସେଟା କମ୍ପେନସେସନ ଦେଇକରି କରବେ, କାଣା କରବେ, ଏଟା ବି ଅଛେ। ତ କାହିଁ ନା କାହିଁ ଦେଖଲେ ଇହାଦେ ପ୍ରଶ୍ନ ବହୁତ ଉଠୁଛେ, କିନ୍ତୁ ପ୍ରଶ୍ନର ଯଦି ଉତ୍ତର ମିଲୁଛେ, ସଠିକ କନଷ୍ଟ୍ରକ୍ଟିଭ ଉତ୍ତର ମିଲି ଯାଉଛେ, ତ ବରଗଡ଼ର ବିକାଶ ହେ, ବରଗଡ଼ର ବିକାଶ ହଉଛେ ଏଇ ଜାଗାରେ। ଇହାଦେ ଦେଖମା, କାଲି ଘରଟା ଭଙ୍ଗା ହେଇଥିଲା, ଇହାଦେ ଶାଗୁଆ ରଙ୍ଗର ଗୋଟେ ପର୍ଦାଟେ ଲଗେଇ ଦିଆ ହେଇଛେ ଏଇ ଜାଗାରେ। ସାମ୍ନା ଘରଟା ଭଙ୍ଗା ହେଇଛେ। ଆମେ ଧୀରେ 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 ବଢ଼ଲାନ। ଦେଖବେ, ଇହାଦେ ଲୋକାଲ ପିଲାମାନେ ଅଛନ୍ ଇନ, ଯେନ୍ମାନେ ଯେନ୍ ବାହାରିଛେ ୱେଷ୍ଟେଜମାନେ, ଛଡ଼ ହେଲା, ଗେଟ୍ ହେଲା, ଗ୍ରିଲ୍ ହେଲା, ହେ ସବୁ କିଛି ନିଜେ ନେଇକରି ଯାଉଛନ୍ ନିଜର ପର୍ସନାଲ ୟୁଜ୍ର ଲାଗି। କାଲି ଯେନ୍ ଯେନ୍ ଘରମାନଙ୍କର ଛକି ଦେଖିଥିଲା, ସେ ଘରମାନଙ୍କରଟା ଆମେ ଦେଖମା କି ଭଙ୍ଗା ହେଇ ସାରିଲାନ। ଯେନ୍ତା କାଲି ଆମେ ଦେଖିଥିଲା ସଞ୍ଜ ବେଲେ ଏଇ ଟାଇମ୍ରେ, ମାନେ ସନ୍ଧ୍ୟାରେ ଯେତେବେଲେ ଆମେ ସାଇନ୍ ଆଉଟ୍ କରୁଥିଲୁ, ସେ ଟାଇମ୍ରେ 40 ଫୁଟ, 30 ଫୁଟର ଯେନ୍ ମୋର ଡେବ୍ରି ଆଡ଼େ ଗୋଟେ ଘରଟେ ଅଛେ, ଇ ଘରଟା ଇହାଦେ ବି ସେନ୍ତା ହିଁ ଅଛେ। ତ ପ୍ରଶ୍ନଟା, କାଲିର ପ୍ରଶ୍ନ ଜନତାର ଆଜି ବି ଅଛେ ତାହେଲେ କି ଯଦି ଇଟା 40 ଫୁଟ ହେ, ବେଲେ କେନୁ ହେ? ଆର୍ କାଁ କରି ଇହାଦେ ନୁହେଁ ଭଙ୍ଗା ହେବାର? କାଣା ସେମାନେ କମିଟମେଣ୍ଟ କରିଛନ୍, ପ୍ରଶାସନ ଆଡ଼ୁ ତାଙ୍କୁ ଟାଇମ୍ ଦିଆ ହେଇଛେ କି ତମେ ନିଜେ ଭାଙ୍ଗ ବୋଲିକରି, କି କାଣା ଅଛେ, ୟା ଷ୍ଟେ ଅର୍ଡର ଅଛେ, କାଣା ଅଛେ, ସେ ଜିନିଷ ଅଛେ, ସେ ପ୍ରଶ୍ନଟା ବି ଉଠୁଛେ। ସେ ଷ୍ଟେଟା ଯେନ୍ ଅଛେ, ସେଟା ବି କେତେ ଦିନ ଲାଗି ଅଛେ? କାଏଁଥିଲେ କି ଯେନ୍ମାନେ ଭୁକ୍ତଭୋଗୀ ଅଛନ୍, ଯେନ୍ମାନଙ୍କର ଘର ଭାଙ୍ଗୁଛେ, ସେମାନେ କାଲି ବହୁତ ଡିମାଣ୍ଡ କରିଥିଲେ, ଆମକୁ ଟାଇମ୍ ଦିଆଯାଉ, ଟାଇମ୍ ଦିଆଯାଉ। ତ ମାନ୍ୟବର କୋର୍ଟ କାହିଁ ସେଥିଲାଗି ତ ଟାଇମ୍ ନା ଦେଇ କି ଠିକ ଅଛେ, ଆରାମ ସେ ସୁରୁଖୁରୁ ହିସାବେ ନିଜର ଘର, ମାନେ ନିଜର ଘରକେ ଖାଲି କରୁଁ ବୋଲିକରି। ଆପଣ ରିଅଲ ଟାଇମ୍ ଲାଇଭ୍ ଦେଖୁଛନ୍। କାଲି ଯେନ୍ ଜାଗା ଆମେ ଛାଡ଼ିଥିଲୁ, ସେ ଜାଗାକେ ଆମେ ପହଞ୍ଚିଲୁ। ଆଜିକା 1 ଅଗଷ୍ଟ 2023 ଦିନ ବେଲର 1 ବାଜିଛେ। ଯେନ୍ ବିଲ୍ଡିଂ କାଲି ଠିଆ ହେଇଥିଲା ଲାଷ୍ଟ, ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରବେ। ଆପଣଙ୍କର ନିଜର ଦେଖବାର ସାଇଡ୍ରେ ବିଲ୍ଡିଂଟା କାଲି ଯେନ୍ ଠିଆ ହେଇଥିଲା ଗୋଟେ ଧୂପଟା, ସେଟା ପୁରା ଭାଙ୍ଗି କରି କରି ଦିଆଗଲାନ। ଆପଣ ଦେଖିପାରବେ, ଇନ ବି ପୋଲିସ ଫୋର୍ସ ଅଛନ୍, ପୋଲିସର ଯବାନ ଅଛନ୍, ଯେନ୍ମାନେ ଦେଖୁଛନ୍ କାଣା ଅଛି। ଏ ବିଲ୍ଡିଂଟା ପୁରା ଭଙ୍ଗା ହେଇଛେ। ଯଦି ଏ ବିଲ୍ଡିଂଟା ପୁରା ମାର୍କ କରା ହେଇଥିଲା, 20 ଫୁଟ, 40 ଫୁଟ, 50 ଫୁଟ ଯାହା ବି ଭଙ୍ଗା ହେଲା, ତ ବାକି ଯେନ୍ ବିଲ୍ଡିଂମାନେ ଅଛେ, ସେଥିରେ 40 ଫୁଟ, 50 ଫୁଟ, 60 ଫୁଟ, 20 ଫୁଟ, 15 ଫୁଟ ଲେଖା ହେଇଛେ। ତ ସେନ 5-5 ଫୁଟ ଭାଙ୍ଗି କରି, ଚତରେଇ କରି କାଏଁଥିଲେ ଛାଡ଼ି ଦିଆ ହେଇଛେ? ଏଇ ଗୁଟେ ହିଁ ବିଲ୍ଡିଂକେ 2 ଦିନ ଲଗାଲେ, ମାନେ 1.5 ଦିନ ଲଗାଲେ କହେଲେ ଭଙ୍ଗା ହେଇଛେ। ୟାନି ଗଲା କାଲି ଦିନ ବେଲୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଥିଲା, ଆଜି ସକାଳୁ ଏଟା ସରିଲା। ତ ଟୁ ଟାଇମ୍ସ ଇନ ଟାଇମ୍ ଲଗେଇ କରି ଏଟା ଭଙ୍ଗା ହେଇଛେ। ତ ବାକି ବିଲ୍ଡିଂ କାଏଁଥିଲେ ନାଇଁ ଭଙ୍ଗା ହେଇ, ହେତାର ବି ପ୍ରଶ୍ନ ଉଠୁଛେ। ଆମେ ପାଖାପାଖି ଧରମଶାଳା ଛକ୍, ଯେନ୍ଟା କାଲିକା ଭଙ୍ଗା ହେଇଛେ, ସେତାର ପାଖାପାଖି ପହଞ୍ଚି ଗଲୁନ। ଆପଣ ଦେଖିବେ ଯେନ୍ ଭାଙ୍ଗଲା ଦୃଶ୍ୟଟା, ଯେତେବେଳେ ବିଲ୍ଡିଂ ଥିଲା, ରୋଡ କେତେ ସପୁର ଥିଲା। ଇହାଦେ ବିଲ୍ଡିଂ ଭାଙ୍ଗଲା ପରେ ଯଦି ଆମେ ପିକ୍ଚରାଇଜେସନ ଯଦି କର୍ମା, ଇମାଜିନ୍ କର୍ମା ବେଲେ ସେଟା ଇହାଦେ ଖାଲି ଖାଲି ଦିଶୁଛେ, ଚଉଡ଼ା ହେଲାନ ସଡ଼କ ବାଗି ଦିଶୁଛେ। ସାଙ୍ଗେ ଯଦି ଆମେ କହେମା ରୋଡଟା, ଦେଖୁନ୍, ଯେନ୍ତା ଇ ବିଲ୍ଡିଂ ଅଛେ, କାଲି ଆମେ ଦେଖେଇଥିଲୁ, ଅପ୍ସରା ଲେଖା ହେଇଛେ, ଅପ୍ସରା ଏନେକ୍ସ। ଇ ବିଲ୍ଡିଂର ନିଶାନ ଏଇଟା କି ସେ ପାଖେ ଯେନ୍ ପୁନମ କମ୍ପ୍ୟୁଟର୍ସ ଲେଖା ହେଇଛେ, ସେ ବିଲ୍ଡିଂ ହେ। କାଏଁଥିଲି ଲେଫ୍ଟ ଆଣ୍ଡ ରାଇଟ୍ ଦୁହି ଆଡ଼େ ଏରୋ ମରା ହେଇଛେ, ମତଲବ ଦୁହି ବିଲ୍ଡିଂ ହେ। ଇ ବିଲ୍ଡିଂମାନେ ଇହାଦେ ବି ନୁହେଁ ଭଙ୍ଗାବାର ତାହେଲେ। ତ ଆମେ ଅନୁମାନ ହିଁ ଲଗେଇ ପାରମା ଖାଲି କି ଇ ଜାଗାରେ ଷ୍ଟେ ଅର୍ଡରଟା ଆସିଛେ। ଯାହା ଖବର ଜନତାର ମିଲଲା କି କାଲି ଯେନ୍ ପୁରୁଣା ମନ୍ଦିରଟେ ଥିଲା, ବଜରଙ୍ଗବଲି ମନ୍ଦିର, ହନୁମାନ ମନ୍ଦିର, ସେ ଜାଗାକେ ବି ଷ୍ଟାର୍ଟ କରା ହେଇଥିଲା। କିନ୍ତୁ ମନ୍ଦିରର ସଦସ୍ୟମାନେ, ଜନତା ଆଡ଼ୁ ବି, ବରଗଡ଼ ଜନତା ଆଡ଼ୁ ବି ପ୍ରଶାସନକେ ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ କରା ହେଇଛେ କି ବଜରଙ୍ଗବଲୀକୁ ବିସ୍ଥାପିତ, ୟାନି ତାଙ୍କର ଲାଗି ନୂଆ ଗୁଟେ ମନ୍ଦିର ବନାବାର ଯାକ, ଜଲ୍ଦି ସେ ଜଲ୍ଦି ଗୁଟେ ଜାଗାଟେ ସେଟ୍ ହେବାର ଯାକ, ଜଲ୍ଦି ସେ ଜଲ୍ଦି ମାନେ କରିଦେବେ, ତବ ତକ ମନ୍ଦିରଟାକେ ଟିକେ କିଛି ଟାଇମ୍ ଲାଗି ଛାଡ଼ୁନ୍ ବୋଲିକରି, କାଏଁଥିଲେ ଏଥିରେ ଶହ ଶହ, ହଜାର ହଜାର, ଲାଖ ଆଣ୍ଡ କରୋଡ଼ ବାଟି ଲୋକମାନଙ୍କର ଆସ୍ଥା ଜୁଡ଼ିଛେ ଏ ଜାଗାରେ। ଆପଣ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଆମେ କାଲି ଧର୍ମଶାଳା ଜାଗା ଯେନ୍ ଥିଲା ବିଲ୍ଡିଂଟା, ସେ ଜାଗାଟା ପୁରା ଖାଲି ହେଲାନ। ତ ଆମେ ପୁରା ଏଇଟା ଗୁଟେ ଛକେ ହେଲାନ, ଏ ଯେନ୍ ଛକ୍ ଅଛେ, ଇ ଛକେ କାଲି ତକ୍ ପୁରା ଆପଣ ଦେଖିପାରୁଥିବେ କ୍ୟାମେରାରେ। ଟିକେ ମୁଇଁ ମୋର ପାର୍ଟନରକେ ଟିକେ ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ କରମି, ସେ ଦେଖାବେ କି ଇହାଦେ ଆପଣ ଗ୍ରାଉଣ୍ଡ ଯେହେତୁ ଲାଇଭ୍ ଦେଖୁଛନ୍, ତ ଗୁଟେ ଗ୍ରାଉଣ୍ଡ ଜିରୋ ହିସାବରେ ଆପଣ ଫିଲ୍ ବି କରିପାରବେ କି ଇହାଦେ ବିଲ୍ଡିଂଟା ଯେନ୍ ଅଲଗିଲା, ତ ଟିକେ ରାସ୍ତାଟା ଉସାର ବାଗି ଦିଶୁଛେ ଟିକେ। ଯେତେବେଲେ ପୁରା ସବୁ ଏନକ୍ରୋଚମେଣ୍ଟ ଯେନ୍ ଅଛେ, ଏଟାର ଯେତେବେଲେ ଏଭିକ୍ସନ ହେଇଯିବା, ରୋଡ ବନିଯିବା, ତ ଇ ଜାଗାରେ ଯେନ୍ ବରଗଡ଼ବାସୀକେ ୟା ବରଗଡ଼ବାସୀ କହେଲେ ଯେନ୍ତା ବରପାଲିକେ ଲୋକ୍ ଯାଉଛନ୍, ଇଆଡ଼େ ସୋହେଲାକେ ଲୋକ୍ ଯାଉଛନ୍, ତ ସେମାନଙ୍କର ଲାଗି ଯେନ୍ ଗାଡ଼ି ଯାନା ଆନାର ଅସୁବିଧା ହଉଥିଲା, ଆର୍ ଯେନ୍ 25 କରୋଡ଼ ଟଙ୍କା ଖର୍ଚ୍ଚା କରି କରି ଯେନ୍ ବ୍ରିଜଟା ବନା ହେଇଛେ, ଇହାଦେ ତାର ଉପଯୋଗଟା ହେଇପାରବା, ହେ ଜିନିଷଟା ବି ଇହାଦେ ଭାବି ପାରନ୍। ତ ବରଗଡ଼ ଜନତାର ଯେନ୍ ଗୁଟେ ସପନା ଥିଲା ୟା ଧୈର୍ଯ୍ୟ ରଖିଥିଲେ କି ଆମର ଇ ଡିମାଣ୍ଡଟା ପୁରା ହଉ ବୋଲିକରି, ତ ସେ ଡିମାଣ୍ଡର ଏଟା ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇ ବସଲାନ। ଆମେ ଆଗକେ ଆଉର୍ ବଢ଼ମା, ଲେଙ୍ଗୁ ମିଶ୍ର ଛକ ଆଡ଼କେ ଯିମା, ଯେନ୍ ଜାଗାରୁ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଅଭିଯାନଟା ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଥିଲା। ଅଭିଯାନଟା ଲେଙ୍ଗୁ ମିଶ୍ର ଛକୁ ନେଇକରି ଅମାପାଲି ଛକ ଯାକ। ଆମେ ଅମାପାଲି ତକ୍ ନୁହେଁ ଯିବା, ତାହେଲେ ସେତା ଲାଗି ଆମେ ଚେଷ୍ଟା କରମୁ। ଅମାପାଲି ସାଇଡରେ ବି କେତେଟା ଘର ଥିଲା, ସିଆଡ଼େ ଭଙ୍ଗା ହେଇଛେ, କେତେଟା ସରକାରୀ ଜାଗା ଥିଲା, ଆଉ କେତେଟା ରୟତି ଜାଗା ବି ଥିଲା, ଯାହା ଆମର ପାଖେ ଇନଫରମେସନ ଆସିଛେ। ତ ସେଇ ହିସାବରେ ଯଦି ଆମେ କହେମା, ବେଲେ ସେତାକେ ବି ଆମେ ଚେଷ୍ଟା କରମୁ କଭର କରବାର ଲାଗି। ଆର୍ ଆମେ ଦେଖାମୁ, ଇହାଦେ ଦେଖବେ ଇଲେକ୍ଟ୍ରିକାଲ ଡିପାର୍ଟମେଣ୍ଟ ମାନେ, ଆପଣଙ୍କୁ ମୁଇଁ ଦେଖାବାର ଲାଗି ଚାହେମି, ଆପଣ ଆମର ଚ୍ୟାନେଲରେ ଦେଖୁନ୍ ଡାଇରେକ୍ଟଲି କି ଇହାଦେ ଇଲେକ୍ଟ୍ରିକାଲ ଡିପାର୍ଟମେଣ୍ଟ ବି ତାଙ୍କର କାମରେ ଲାଗିଲେନ। ଯେନ୍ ଜାଗାରେ ଲାଇଟ୍ କଟା ହେଇଥିଲା, ତାହାକେ ୱାପସ ସେତାକେ ରିଇନଷ୍ଟେଟ୍ କରାହଉଛେ, ମାନେ ସେତାକେ ଫେର୍ ଥରେ ସବୁ ଦୁକାନ ଘରମାନକୁ ଲାଇଟ୍ ମାନେ ପହଞ୍ଚା ହଉଛେ, ୟାନି କାହାକେ ଅସୁବିଧା ନା ହୋ ବୋଲିକରି। ଯେନ୍ମାନଙ୍କର ଘର ଭାଙ୍ଗିଛେ, ସେମାନେ ବି କାଲି ବହୁତ କୋଅପରେଟ୍ କରିଛନ୍। ଆଉ ଯଦି ଆମେ କହେମା ବେଲେ ସେ ଜାଗାରେ ବିନା ଲାଇଟ୍ରେ ବି କେତେ ଲୋକ ରହିଛନ୍। ତ ଇହାଦେ କଥା ଉଠୁଛେ ଏ ଜାଗାରେ କି ପ୍ରଶାସନ ବି ଇମିଡିଏଟଲି ଆକ୍ସନ ନେଇଛନ୍, କାମଟା କରିଛନ୍। ଆମେ ଲେଙ୍ଗୁ ମିଶ୍ର ଛକ ଆଡ଼କେ ବଢ଼ି ବସଲାନ। ଆମର ଆଜିର ଯେନ୍ ଏପିସୋଡ ଆପଣ ଦେଖୁଛନ୍, ଅନ୍ ଗ୍ରାଉଣ୍ଡ ଜିରୋ ରିପୋର୍ଟ ଦେଖୁଛନ୍, ଆଜିର ଏପିସୋଡରେ କି ଭଙ୍ଗାରୁଜାର ପହଲା ଦିନ ଥିଲା, ଆଜି ଭଙ୍ଗାରୁଜାର ସେକେଣ୍ଡ ଦିନ ହେଲା। ବର୍ତ୍ତମାନ ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଆପଣମାନେ ଡାଇରେକ୍ଟଲି ଲାଇଭ୍ ଦେଖୁଛନ୍। କାଲି ଯେନ୍ ଆମେ ଦେଖେଇ ବି ଥିଲୁ ଆପଣଙ୍କୁ, ଲେଙ୍ଗୁ ମିଶ୍ର ଛକ ଅଭିଯାନ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଥିଲା। କେନ୍ ଜାଗାରେ ଛକ ମରା ହେଇଛେ, କେନ୍ ଜାଗାରେ ଛକ ନାଇଁ ମରା ହେଇ, ୟାନି RI ଡିପାର୍ଟମେଣ୍ଟ ଯେନ୍ ଅଛେ, ସେ ଜାଗାରେ ଯେନ୍ ଛକ ମାରିଥିଲେ, ସେ ଜାଗାଟା ଭଙ୍ଗା ହେଇଛେ କି ନାଇଁ ହେଇ, ଆପଣମାନେ ନିଜେ ବି ଦେଖୁଛନ୍। ମୋର କ୍ୟାମେରା ପାର୍ଟନରକେ ମୁଇଁ ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ କରମି ଫେର୍ ଥରେ କି ସେ ଟିକେ ଲେଫ୍ଟ ଆଣ୍ଡ ରାଇଟ୍ କରି କରି 360 ଡିଗ୍ରୀ ଟିକେ କରିଦେବେ, ଦେଖେଇଦେବେ କି ଆକ୍ଚୁଆଲି ଯେନ୍ ଜାଗାମାନକୁ ଛକି ମରା ହେଇଛେ, ସେ ଜାଗାଟା କାହିଁ ଏଟା ସେ ଷ୍ଟେ ଅର୍ଡର ବାଲା ଜାଗା ତ ନୁହେଁ? ସେ ଜାଗାରେ ଷ୍ଟେ ଅର୍ଡର ଆସିଛେ ତ? ଯଦି ଆସିଛେ, କେତେ ଦିନ ଲାଗି ଆସିଛେ, କାଣା ଆସିଛେ? କାଏଁ ପବ୍ଲିକର ଇସ୍ୟୁ ହେ, ପବ୍ଲିକ ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟର ଲାଗି କାମ ହଉଛେ। ହଜାର ହଜାର ସଂଖ୍ୟାରେ ପବ୍ଲିକ ଆସିଥିଲେ। ତ ଇନୁ ହିଁ ଜଣା ପଡ଼ୁଛେ କି ସବୁ କିଛି ପବ୍ଲିକ ନିଜର ଅଣ୍ଡର କଣ୍ଟ୍ରୋଲରେ କରିଛେ ଜିନିଷଟା। ଇହାଦେ ଜାଗାରେ କହେମା ବେଲେ ଯେନ୍ ଷ୍ଟେ ଅର୍ଡରଟା ଆସିଛେ, କେତେ ଦିନ ଲାଗି ଅଛେ? ଧରି ନିଅନ୍, ଯେନ୍ତା କି ଆମେ ଯେନ୍ ଇନଫରମେସନଟା ପାଇଛୁ ଆମର ବିଶ୍ୱସ୍ତ ସୂତ୍ରରୁ, ଯେ ତାଙ୍କର ହାତେ ଆମେ ଡକୁମେଣ୍ଟଟା ଦେଖିଛୁ, ତ ସେ ଜାଗାରେ ଗୁଟେ ଜାଗାରେ 7 ଦିନ ଲେଖା ହେଇଥିଲା। ତ କାଣା 7 ଦିନ ଆଜିରୁ ଆଏ ୟା ଗଲା କାଲିରୁ ଆଏ? ଯେହେତୁ କାଲି ବିଲ୍ଡିଂକେ ଟଚ୍ ନାଇଁ କରା ହେଇ ବେଲେ ଗଲା କାଲିରୁ ହିଁ ଆମେ ଏଜ୍ୟୁମ୍ କରୁ। ତ ଗଲା କାଲି 31 ତାରିଖ ଥିଲା ବେଲେ 31, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ତ କାଣା 7 ତାରିଖକେ ସେ ବିଲ୍ଡିଂକେ ପ୍ରଶାସନ ଫେର୍ ଥରେ ବୁଲଡୋଜିଂ କରବେ, ବୁଲଡୋଜର ଲଗାବେ ସେ ଜାଗାରେ? ତ ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରିଥିବେ କି ଯେନ୍ ବରଗଡ଼ର ଅଭିଯାନ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଥିଲା, ଜମି ଜବରଦଖଲ ମାମଲା ହେଲା, ଜମି ଜବରଦଖଲର କାଲି ହଜାର ହଜାର ସଂଖ୍ୟାରେ ଲୋକମାନେ ଯେନ୍ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ, ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ପ୍ରପର୍ଟିର ଇଲିଗାଲି ଏନକ୍ରୋଚର ଏଭିକ୍ସନର ଗୋଟେ ମୁଭମେଣ୍ଟ ଚାଲିଥିଲା। ହଜାର ହଜାର ଲୋକ ସପୋର୍ଟରେ ଲେଙ୍ଗୁ ମିଶ୍ର ଛକନୁ ଇଆଡ଼େ ଥିଲେ। ଯେନ୍‌ମାନଙ୍କର ଘର ଭାଙ୍ଗୁଥିଲା, ପାଖାପାଖି ଯେନ୍ ଆମର ପାଖେ ଇନଫରମେସନ ଅଛି 58ଟା ଘର। ତ ସେ 58ଟା ଘର ତ ନାଇଁ ଥାଇ, କିନ୍ତୁ ହଁ, ପାଖାପାଖି 200-300 ଲୋକ ଥିଲେ, ତାଙ୍କର ଫ୍ୟାମିଲି, ତାଙ୍କର ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍ ଥିବେ। ତ ସେ ଜାଗାରେ ଆପଣ ଦେଖିବେ, ଇ ଜାଗାରେ ବସିଥିଲେ। ତ ଇହାଦେ ଗୋଟେ କଣ୍ଟ୍ରାଡିକ୍ସନ ଇଟା ବି ଚାଲିଛେ, ଯେନ୍ତା ଆଜି ସକାଲେ ବି ଆମେ ବାହାରିଥିଲୁ, ଯେତେବେଳେ କାମଟା ଷ୍ଟାର୍ଟ ନାଇଁ ଥାଇ, ଯେନ୍ତା ଲୋକମାନେ କଥାବାର୍ତ୍ତା ହଉଥିଲେ କି ଗୋଟେ ମିସଇଣ୍ଟରପ୍ରିଟେସନ ହଉଛେ, ଗୋଟେ ରଙ୍ଗ ଇନଫରମେସନ ଯାଉଛେ କି ଜିଲ୍ଲା ପ୍ରଶାସନ ବରଗଡ଼ର ସୌନ୍ଦର୍ଯ୍ୟକରଣ ଲାଗି, ବରଗଡ଼ର ବିକାଶର ଲାଗି ସରକାରୀ ଜମିକେ ଯେନ୍ ଏନକ୍ରୋଚ କରା ହେଇଛେ, ତାର ଏଭିକ୍ସନ ଲାଗି, ୟାନି ଜମି ଜବରଦଖଲ ଯେନ୍ ହେଇଛେ, ତାର ଜବରଦଖଲକେ ହଟାବାର ଲାଗି ଚେଷ୍ଟା କରିଛେ, କିନ୍ତୁ ବରଗଡ଼ବାସୀ ଜିଲ୍ଲା ପ୍ରଶାସନର ଏଗେନଷ୍ଟ ଅଛେ ବୋଲିକରି ଏନ୍ତା ସୋସିଆଲ ମିଡିଆରେ ବି ଅଛେ। କିଛିଟା ଇନଫରମେସନ ଯେନ୍ତା ଲୋକମାନେ ଲିଙ୍କମାନେ ଆମକୁ ପଠାଲେ କି ନ୍ୟୁଜ ଚ୍ୟାନେଲମାନେ ଦେଖେଇଛନ୍। ତ ବରଗଡ଼ ଜନତାକେ ଇଥିରେ ଆକ୍ରୋଶ ହେବାର ଦରକାର ନାଇନ, ନାହିଁ। ବରଗଡ଼ ଜନତାକେ ଜିନିଷରେ ରାଗ ହେବାର ଅଛେ କି କେନ୍ ଚ୍ୟାନେଲ ବାଲା, କେନ୍ ଫେସବୁକ ବାଲା, କେନ୍ ୟୁଟ୍ୟୁବ ବାଲା, କାଏଁଥି ଲାଗି ଅଭିବ୍ୟକ୍ତି ସମସ୍ତଙ୍କର ଅଧିକାର ହେ। ତ ସେ ଜାଗାରେ କହେମା ବେଲେ ମିସଇଣ୍ଟରପ୍ରିଟେସନ, ବାୟସ୍ଡ ନ୍ୟୁଜ କହୁଁ ୟା କି ଆମେ କହୁଁ କି ୱାନ୍ ସାଇଡେଡ ଦେଖେଇ କରି କି ବରଗଡ଼ ଜନତା ଜିଲ୍ଲା ପ୍ରଶାସନର ଏଗେନଷ୍ଟ ହେ। କିନ୍ତୁ ସତ୍ କାଣା ହେ, ସେଟା ସମସ୍ତେ ଜାନିଛନ୍, ଜିଲ୍ଲା ପ୍ରଶାସନ ନିଜେ ଜାନିଛେ। ଲ ଆଣ୍ଡ ଅର୍ଡରକେ କେନ୍ ହିସାବରେ ନିଜେ କାଲିକା ଜନତାକେ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ ରଖିଛେ, କେନ୍ ହିସାବରେ କାଲି ପ୍ରଶାସନକେ ପୁରା ଜନତା ସପୋର୍ଟ କରିଛେ, ମୋରାଲ ସପୋର୍ଟ କରିଛେ, ଫିଜିକାଲ ସପୋର୍ଟ କରିଛେ, ଅନ୍ ଗ୍ରାଉଣ୍ଡ ଷ୍ଟାଣ୍ଡ ହେଇଛେ। ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଆମେ ରିଟର୍ନ ଆମେ ଯାଉଛୁଁ ଲେଙ୍ଗୁ ମିଶ୍ର ଛକକୁ। ଆପଣ ଫେର୍ ଥରେ ଟିକେ ଲେଫ୍ଟ ରାଇଟ୍ ଟିକେ ଦେଖେଇ ଦଉନ୍ କି ଯେନ୍ ଘରମାନଙ୍କୁ ଛକି ପଡ଼ିଥିଲା, ସେ ଘରମାନେ ଇହାଦେ ନାଇଁ ଭଙ୍ଗା ହେଇ କି ଭଙ୍ଗା ହେଇଛେ। ସାଙ୍ଗେ ଏଇଟା ବି ଦେଖମା କି ସେଇଟା ସେ ବିଲ୍ଡିଂମାନେ ତ ନୁହେଁ, ଯେନ୍‌ଟା ଷ୍ଟେ ଅର୍ଡର ଆସିଛେ। ଷ୍ଟେ ଅର୍ଡର ଆସିଛେ ତ କେତେ ଦିନ ଲାଗି ଅଛେ, ବହୁତ କିଛି କଥା ଅଛେ। ଇହାଦେ ବର୍ଷା ହେଇ ବସଲାନ, ଆମେ କ୍ଷମା ଚାହିଁମୁ, ଆମେ ସଡନଲି ବି ଆମେ ବନ୍ଦ କରିପାରୁ, କାଏଁଥି ଲାଗି ବର୍ଷା ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଲାନ, ଟେକ୍ନିକାଲ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ଆସିଯିବା, ଆମର ମାଇକ୍ କ୍ୟାମେରା ଉପରେ ଇଫେକ୍ଟ ପଡ଼ି ଯାଇପାରେ। ତ ସେଥିର୍ ଲାଗି ଆମେ କ୍ଷମା ଚାହିଁମୁ ଆଗରୁ ହିଁ କି ଯଦି ସଡନ ଡିସକନେକ୍ଟ ହେଇଯାଉଛେ ତ କ୍ଷମା କରବେ। ତାର ଆଗରୁ ଏଟା ବି କହମୁ କି ଆପଣ ଆମର ଚ୍ୟାନେଲକେ ଲାଇକ୍ କରୁନ୍, ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରୁନ୍। ଆମର ଏପିସୋଡମାନେ ଅଛେ, କିଛି ନା ହେଲେ ବି 11ଟା ଖଣ୍ଡେ ଏପିସୋଡ, 10ଟା ଖଣ୍ଡେ ଏପିସୋଡ ବନିଛେ। ଭିଡିଓ କହେମା ବେଲେ ପାଖାପାଖି 18-19ଟା ଖଣ୍ଡେ ବନିଛେ। ଆପଣ ସବୁ ଭିଡିଓ ଦେଖୁନ୍ ଆର୍ ଜାନୁନ୍ କି ଜନତା କେନ୍ ହିସାବରେ ଷ୍ଟ୍ରାଟେଜିକାଲି ନିଜର ଡିମାଣ୍ଡକେ ପୂରା କରବାର ଲାଗି କାହାକେ କିଛି ଡିପେଣ୍ଡ ନା କରି, ନାହିଁ କେନ୍‌ସି ପାୱାର ବୁଷ୍ଟରକେ ଆପ୍ରୋଚ କରା ହେଇଛେ, ନାହିଁ କେନ୍‌ସି ପଲିଟିକାଲ ସପୋର୍ଟ ନିଆ ହେଇଛେ, ନାହିଁ କେନ୍‌ସି ପଲିଟିକାଲ ଇଣ୍ଟରଭେନ୍ ଅଛେ। ସବୁ କିଛି ଜନତା, ଜନତା ସେବକ, ଏଇ ଦୁଇଟା ଭିତରେ ହେଇଛେ। କେନ୍‌ସି ବ୍ରିଜିଂ ନାହିଁ, କିଛି ନାହିଁ। ଡାଇରେକ୍ଟଲି ଜନତା, ଜନତା ସେବକ ଯେନ୍ ଅଛନ୍, ପ୍ରଶାସନିକ ଅଧିକାରୀ ଅଛନ୍, ତାଙ୍କୁ ଯାଇକରି ପହଲା ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ କରିଛନ୍, ଅପିଲ କରିଛନ୍, ଡିମାଣ୍ଡ କରିଛନ୍। ଆର୍ କେନ୍ ହିସାବରେ ବରଷ ବରଷ ପୁରୁଣା, ଯଦି ଡିକେଡ୍ସର କଥା କହମା ବେଲେ 4 ଟୁ 5 ଡିକେଡ୍ସ, ୟାନି 40-50 ବରଷ ପୁରୁଣା ମୁଦ୍ଦା ଯେନ୍ ଅଛେ, ସେ ମୁଦ୍ଦାକେ ୱାପସ ଗ୍ରେଭ ୟାର୍ଡରୁ ବାହାର କରି କରି ସେଟାକେ ଫେର୍ ଥରେ ଠିକ୍ କରା ହେଇଛେ। ତ ଠିକ୍ କରା ହେଇଛେ ମାନେ ନିଜର ହକ୍‌କେ ରିଇନଷ୍ଟେଟ୍ କରା ହେଇଛେ। ତ ଆପଣ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, କ୍ଷମା ଚାହିଁମି, ବର୍ଷା ବହୁତ ଜୋର ହେଲାନ, ଆମକୁ ଇହାଦେ ଟେଲିକାଷ୍ଟ ବନ୍ଦ କରବା ପଡ଼ବା। ଆମେ ଚେଷ୍ଟା କରମୁ ଫେର୍ ଥରେ ଟେଲିକାଷ୍ଟ କରବା ଲାଗି, ଲାଇଭ ଟେଲିକାଷ୍ଟ। କିନ୍ତୁ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଏଟା ବି କହମୁ, ଆମର ଚ୍ୟାନେଲକେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରବା ଲାଗି ନାଇଁ ଭୁଲବେ, ଲାଇକ୍ କରବେ, ସେୟାର କରବେ, ଫେସବୁକ ପେଜ ଯିବେ, ଓଡ଼ିଶା ନ୍ୟୁଜ୍ ଏକ୍ସପ୍ରେସକେ ଆପଣ ଫଲୋ କରବେ। ଆର୍ ଆପଣ ଏନ୍ତେ ହିଁ ସୋସିଆଲ ଡେଭଲପମେଣ୍ଟର ଇସ୍ୟୁମାନଙ୍କର ଉପରେ ଆପଣ ନ୍ୟୁଜ୍‌ମାନେ ଦେଖୁନ୍। ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ରଜ ରଜ ବର୍ଷା, ଘାକେ ରଜ ରଜ ବର୍ଷା ହେଇଛେ, ସେକେଣ୍ଡ ଭିତରେ ବହୁତ ଜୋର ହେଇଛେ। ଧନ୍ୟବାଦ। ଆପଣମାନେ ବରଗଡ଼ ମାରୱାଡ଼ି ଧର୍ମଶାଳାରୁ ଓଡ଼ିଶା ନ୍ୟୁଜ୍ ଏକ୍ସପ୍ରେସ ଦେଖୁଥିଲେ, ଲାଇଭ ଦେଖୁଥିଲେ। ମୁଇଁ ନିତିନ ପଟ୍ଟନାୟକ, ମୋର ପାର୍ଟନର ରାଜ ଶର୍ମା, ଆମେ ଦୁଇ ଜଣ ଆଜିର ବର୍ଷା ହଉଛେ, ହେଥିଲାଗି ଆମେ ଏଇଟା ଆଜି ସାଇନ୍ ଅଫ୍ କରୁଛୁ। Thank you.